नमस्कार मेरे डुग्गर प्रदेश दे मेरे मित्रो, मेरे दोस्तो और डोगरी प्रेमियो। मित्रो, इक सनेहा कार्यक्रम दे भाग 106 दे विच अज्ज इक बारी फ्ही परतियै तुंदा मता-मता स्वागत, मता-मता मलाल करदा ऐ पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी। मित्रो, हर भाग आह्ला लेखा अज्ज दे इस भाग दे विच बी जिस शख्सियत, जिस हस्ती दे कन्नै अस तुंदी मलाटी करान लगे आं, ते मैं तुसेंगी सनाई देआं कि युवा पीढ़ी दे लेई प्रेरणा स्रोत, जिʼनें निक्की बरेसा थमां गै समाज सेवा दे खेतर दे विच इक बड़ा बड्डा नांऽ कमाया। छड़ा मैं आखगा कि डुग्गर प्रदेश दे विच गै नेईं, पूरे भारत वर्ष दे विच इक जानी-मानी हस्ती और अपनी समाज सेवा दे बलबूते दे उप्पर प्रसिद्धि हासिल करने आह्ले साढ़े समाज सेवक श्री अशव सिंह जी। अशव सिंह जी, तुंदा पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर मता-मता स्वागत ऐ, मता-मता सत्कार ऐ। थुआढ़ा बहुत-बहुत शुक्रिया सर, तुसें इस प्लेटफार्म उप्पर असेंगी बुलाया ते तुसें एह् महसूस कीता कि अस एह्दे उप्पर आचै, ते एह्दे लेई अस थुआढ़ा बड़ा-बड़ा शुक्रिया अदा करने आं। शायद मेरे कोल शब्द निं हैन दस्सने आस्तै कि किन्ना ज़्यादा, मतलब, मैं खुश आं और मिगी लग्गा दा कि मैं पता इक थुआढ़े जेह् बंदे कन्नै बेहियै कुसै डिस्कशन करना जेह्ड़ा ना, ओह् साढ़े आस्तै इक सौभाग्य दी गल्ल ऐ कि तुस इक शिक्षा दे फील्ड, क्षेत्र च जुड़े दे ओ। तुस इस भारत दे निर्माता जेह्ड़े, ओह् मैं तुसेंगी आखगा ते मिगी कोई परहेज निं ऐ कि तुस इक भविष्य जेह्ड़ा, बच्चे जेह्ड़े न भविष्य देश दा, ओह् तुस उंʼदे आस्तै प्रेरणा दा स्रोत ओ ते साढ़े आस्तै बी प्रेरणा दा स्रोत ओ बेशक। अशव सिंह जी, गल्ल कीती जा ते पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर होने आह्ला जेह्ड़ा इक सनेहा कार्यक्रम ऐ, ओह्दे बिच अज्ज तक्कर दा अस 105 एह्दे भाग करी चुके दे आं। और उʼनें 105 भाग दे बिच डुग्गर प्रदेश दियां ओह् हस्तियां जिʼनें मां बोली डोगरी दी सेवा करियै जां डुग्गर प्रदेश दे बिच तुंदे आह्ला लेखा समाज सेवा देइयै अपना कर्तव्य नभाऽ करदे न, उʼनेंगी असें पेज दे मंच दे उप्पर लेइयै आए। उंʼदे जीवन दा संघर्ष, परिश्रम, मेहनत जेह्ड़ी ऐ, ओह् अपने दर्शकें दे समक्ष रक्खी। पूरे डुग्गर प्रदेश, पूरे भारत वर्ष दे सामने रक्खने दा प्रयास कीता ते मते रोजें थमां दा अस प्रयासरत हे कि तुंदे कन्नै गल्ल-कत्थ करचै। ते अज्ज 106में भाग दे बिच असें कोशिश करनी ऐ कि तुंदे जीवन दे बारे च, बचपन थमां लेइयै अज्ज तक्कर दा तुंदा पूरा जीवन जेह्ड़ा ऐ, ओह् समाज सेवा दे बिच लिप्त ऐ, उसी पूरे संघर्ष गी अस खंगालचै, अपने दर्शकें तक्कर दा पजाचै। गल्ल-कत्थ सारी मां बोली डोगरी दे बिच होनी ऐ। अगर इजाजत होऐ तां शुरू करचै कार्यक्रम। ते लाओ जी मेरे दोस्तो, मेरे मित्रो और डोगरी प्रेमियो, शुरू ऐ कार्यक्रम इक सनेहा दा भाग 106। पैह्ला सवाल अशव सिंह जी तुंदे कन्नै। अशव सिंह जी, एह् ते अस जानने आं कि इक समाज सेवा दे खेतर दे बिच तुसें बड़ा सारा नांऽ कमाया। अज्ज हर वर्ग दा ओह् इंसान जेह्ड़ा कुसै मुसीबत दे कन्नै त्रस्त हा, किसै किस्म दी कुसै गी कोई परेशानी ही, ओह्दे जबान दे बिच्चा दा पैह्ला शब्द निकलेआ कि अशव सिंह हुंदे तक्कर दा मेरी एह् आवाज पुज्जै ते ओह् मेरी इस परेशानी दा निपटारा करन, क्योंकि समाज सेवक दे तौर दे उप्पर तुसें बड़ा बड्डा जेह्ड़ा ऐ अपना कर्तव्य नभाऽ करदे ओ। लेकिन अज्ज दे इस भाग च सारें कोला पैह्ले अस जानना चाह्न्ने आं कि समाज सेवक अशव सिंह हुंदा जन्म स्थान कुत्थै ऐ, कुस मिट्टी दे उप्पर तुंदा जन्म होएआ जित्थै तुसें अपनियां बचपन दियां खेढां खेढियां ते ओह्दे कन्नै गै ओह् शख्सियतां जिʼनें तुसेंगी जन्म देइयै इस डुग्गर प्रदेश दी इस पावन धरती दे उप्पर इक बेहतरीन समाज सेवा करने गितै आशीर्वाद दित्ता। तुसें अपने माता-पिता दा नांऽ जेह्ड़ा ऐ, ओह् सारे दर्शकें गी सनाना ऐ ते ओह्दे कन्नै गै इक ओह् शख्सियत, अज्ज अस दिक्खने आं कि बेखौफ अशव सिंह होर जेह्ड़े न, ओह् समाज सेवा दे खेतर दे बिच निकले दे न ते तुंदियां जीवन संगनी, अर्धांगनी, धर्म पत्नी जी, उंʼदा इक बड़ा बड्डा त्याग ऐ। मैं समझी सकना कि दिन-रात इक करियै तुस अपनी समाज सेवा करा करदे ओ ते मैं चाह्गा कि ओह्दे पिच्छे पूर्णतया सहयोग तुंदी धर्म पत्नी जी दा ऐ ते तुसें अपनी धर्म पत्नी, जीवन संगनी, अर्धांगनी जी दा नांऽ बी जेह्ड़ा ऐ, ओह् सारे दर्शकें गी सनाना। सारें कोला पैह्ले अपना जन्म स्थान, ओह्दे कन्नै गै अपने माता-पिता दा नांऽ ते कन्नै जीवन संगनी, अपनी धर्म पत्नी दा नांऽ सनाना। बिल्कुल संदीप जी, जन्म स्थान जेह्ड़ा मेरा, ओह् जम्मू ऐ। क्या बात ऐ। ते एक्चुअली मेरी बर्थ प्लेस जम्मू, ते बचपन बी मेरा उत्थै गै उस एरिया च गुजरे दा। ओह्दे बाद जेह्ड़ी मतलब फर्स्ट, सैकंड, थर्ड तक, दूसरी क्लास तक जेह्ड़ा मैं जम्मू गै पढ़ेआ। ओह्दे बाद अस किश्तवाड़ शिफ्ट होई गे जी। ते 93 तक अस किश्तवाड़ च रेह् ते जेह्ड़ा मेरे बेसिक जेह्ड़ी चीज़ां हियां ना, मेरे अंदर इक पढ़ने दे जेह्ड़े जज्बा हा, ओह् उत्थै जेह्ड़े मेरे टीचर होंदे हे, उंʼदे वजह कन्नै मेरे अंदर डेवलप होएआ। ते फिर 94 दे बाद अस उधमपुर आई गे 95 च। ते ओह्दे बाद इत्थै उधमपुर गै साढ़ी शिक्षा जेह्ड़ी, इस हाई सकैंडरी स्कूल पढ़े दा, निटल हाई स्कूल जेह्ड़ा। निटल हाई सकैंडरी। हां, हून हाई सकैंडरी, उस टाइम हाई स्कूल हा। जी, क्या बात। ते ओह्दे बाद फिर कालेज, फिर यूनिवर्सिटी, ते सारा जेह्ड़ा, मतलब, में कोई दूए प्लैनेट उप्परा निं आया दा। केईं लोकें गी लगदा कि पता निं एह् जिस स्हाब कन्नै बोलदा करदा, इद्धर दा है गै निं ऐ, जां, मतलब, बड़े सारे लोक कोई आखदा कि नमां बंदा कोई मार्केट च आया ऐ, ऐसा कुछ निं। में बी थुआढ़े बिच्चा गै इक प्राणी ऐ, मंगल ग्रह परा निं आए दा। ते बाकी जेह्ड़ा होंदा ना कि अस केह् करा ने, केह् नेईं करा ने, ओह् इक अंदर दी आवाज़ होंदी। और ओह्दे आस्तै मेरे फादर साहब न जेह्ड़े, ओह् ड्राइवर न, अज्ज बी गड्डी चलांदे, ते मिगी बड़ा फखर ऐ ओह्दे उप्पर कि अस बचपन च दिखदे हे कि कुत्ता होंदा ना, कुत्ता, ओह् इʼयां पेशाब करदा हा टायर उप्पर लत्त चुक्कियै, ते ओह् गड्डी धोंदे हे सवेरे। ते उत्थै इक लग्गा कि मेह्नत जेह्ड़ी ऐ, ओह् उʼनें हून मेह्नत करियै असें, मिगी उस लैवल तगर पजाया। ते ओह्दे बाद फिर में जॉब्स बड़े सारे फील्ड च, फाइनेंशियल सैक्टर च रेहा, हैल्थ सैक्टर च रेहा, एजुकेशन च रेहा, पर कुतै ना कुतै मिगी अंदर लगदा कि शायद में इʼनें चीज़ें आस्तै नेईं ऐ बने दा। क्योंकि होंदी ना इनर क्यूरियोसिटी जेह्ड़ी, कि अस दिखदे कि जेह्ड़ा आम आदमी ऐ ना, जेह्ड़ा बिलो मिडल क्लास ऐ, जिसदी कोई जान पहचान निं, कोई पहुंच निं ऐ, उसी सिस्टम सतांदा बड़ा जैदा। उसी सिस्टम दा, मतलब, उस सिस्टम कोला उसी इन्नी सारी शिकायतां होंदियां, मगर ओह् सनाग कुसी? जी। और उस सिस्टम दा सताए दा इक आदमी में बी ऐ। फिर मिगी लग्गेआ कि साढ़े कोल जेह्ड़े बंदे मिगी सताए करदे न, ओह् मेरे कोला जैदा इंटैलीजेंट निं हैन, मेरे कोला जैदा पढ़े दे निं हैन, फिर में उंʼदे जुल्म की बर्दाश्त करां? ओह्दे बाद फाइनली में इक डिसीजन लेआ कि I want to change this system। ओह्दे आस्तै कोई मेरे कन्नै चलै नेईं चलै, पर मिगी उस फील्ड च उतरना पेआ। और समाज सेवा, मिगी कोई आखग समाज सेवा, पॉलिटिक्स, सारी चीजां, पैह्ले तुस दिक्खो कि थुआढ़े कन्नै जेह्ड़े जुल्म होआ दे, क्या तुस उʼनेंगी चुपचाप बर्दाश्त करा? तुस लोकें दे ते बाद च ठीक करगे ना। पैह्ले तुस अपने आप गी दिक्खो ना, तुस किन्ने लड़े ओह्दे आस्तै। जिसलै में लड़ना शुरू कीता, में हासल कीतियां ओह् चीजां। ते अज्ज दी डेट च कोई बंदा मेरे कोल आंदा, में निं गारंटी दिंदा कि ओह्दा कम्म में कराई सकना ऐ, कि में कुछ निं ऐ, मगर ओह्दे कन्नै में खड़ोई सकना। जित्थै ओह्दे कन्नै जुल्म होआ दा होग, उस जुल्म दे खलाफ में ओह्दे कन्नै लड़ने गी जाई सकना। जी। ते ओह् जेह्ड़ी मेरे अंदर जेह्ड़ी ऐ प्रेरणा, मेरे फादर साहब ने दित्ती दी। ते बाकी परिवार दा जेह्ड़ा सपोर्ट ऐ, ओह् ते रौंह्दा, की के इक दौर ऐसा आई जंदा जिसलै आदमी जॉब बगैरा छड्डियै सारा, तुस लाइन गै अपनी चेंज करी छोड़दे। उत्थै तुसें बड़ी सारी परेशानियां जेह्ड़ियां न इक इंसान गी करने पौंदियां, पर ओह्दे च मेरे पेरेंट्स ने, मेरी वाइफ ने, सारें ने बहुत जैदा सपोर्ट कीती। एह् उʼनें पता कि इʼन्नै डिसीजन लेई लेदा अगर, ते इʼन्नै जाना, करना उʼऐ जेह्ड़ा डिसीजन लेई लेआ। ते इस आस्तै इस बंदे गी बाह्रै आह्ले लोक ते डिमोटिवेट करा दे, पर एटलीस्ट अस ते न्हाड़े कन्नै खड़ोचै। और अज्ज मिगी खुशी ऐ कि जेह्ड़े असें इक ऑर्गेनाइजेशन बनाई दी टीम उधमपुर, जी, ओह्दी 10,000 प्लस मेंबरशिप ऐ। क्या बात, क्या बात है। और पेज उप्पर बी मोर देन 10,000 फॉलोअर्स, और लोक जेह्ड़ा प्यार दिंदे न, एह् मिगी निं, मतलब, में आखना कि तुस सारे मेरे जेह् बनो। मिगी कोई शौक निं ऐ कि तुस मेरे पिच्छे घूमो। में उʼनें लोकें चा नेईं ऐ, लोक जेह्ड़े अपने पिच्छे लोक चलदे। में उʼनें आखना कि तुस अपने अंदर जेह्ड़ा, थुआढ़े अंदर जेह्ड़ी काबलियत ऐ, उसी बाहर कड्ढो। और तुस बी मेरे आह्ला लेखा खड़ो ना। जिस दिन 100 युवा इस उधमपुर दा मेरे कन्नै खड़ोई जाग ना, त्यार होई जाग, अस पूरा सिस्टम बदली देगे, एह् गारंटी में दिन्ना। में उंʼदे चा निं ऐ, बड्डे बड्डे नारे लाइयै जिंदाबाद मुर्दाबाद करना जां करना, that is the wastage of time। क्या बात। मतलब, तुस कोई बेरोजगार युवा दिक्खे, उʼनें लीडर केह् करदे, अज्ज दी डेट उʼनें कन्नै लेइयै फेरना शुरू होई जंदे, फिर डीसी दफ्तरै बाहर जाइयै नारे लांदे, जिंदाबाद मुर्दाबाद। यार, अगर तुस एड्डे बड्डे लीडर हो, कोई बी ऐ, whatsoever, I don't want to name that person, जेह्ड़ा बी ऐ, ओह् अगर उʼनें लेइयै ते फ्ही ओह् बाहर बेही जंदा डीसी दे गेटै जाइयै, फ्ही उत्थां नारे लोआंदा। ते क्या उʼनें लोकें गी इन्नी समझ निं आंदी कि इस बंदे च अगर इन्नी कैपेसिटी निं ऐ कि साढ़े बगैर डीसी दे अंदर निं जाई सकदा दरवाजे दा, साढ़ी गल्ल करने, फिर ओह् लीडर केह्दा ऐ? जी। फिर अस 2 घैंटे, पूरी ध्याड़ी उʼनें लोकें दी वेस्ट कराचै, उत्थै जिंदाबाद मुर्दाबाद कराइयै, ओह् कोई सलूशन निं ऐ। समस्या उजागर करना इक अलग प्लेटफार्म ऐ, पर उस समस्या दा समाधान बी देओ। If we are not a part of solution, then we are problem in ourselves। अगर अस कुसै समस्या दा समाधान नेईं देई सकने, फिर अस अपने आप च गै इक प्रॉब्लम ऐ। जी। ते में इʼयै चीज आखदा युवा गी बी, सारें गी, कि अगर थुआढ़े कन्नै कोई जुल्म होआ दा ना, ते ओह्दे आस्तै तुसें आपे खड़ोना पौना। में थुआढ़े कन्नै चली सकना, में सॉल्व निं कराई सकदा कुसै दी कोई समस्या, बट अस जिसलै किट्ठे होई जागे, ते फिर गै उस समस्या दा जेह्ड़ा समाधान ऐ, ओह् तां गै होंदा। इस करियै सारे, में चाह्न्नां कि में अपनी कॉपियां क्रिएट करां, और मेरा टारगेट केह् ऐ कि में अपना जेहा 500 बंदा, इʼयै जेहा बेबाक बोलने आह्ला त्यार करगा ना, जिस दिन ओह् होई गेआ, इत्थै सिस्टम उस दिन चेंज होना। क्या बात है, क्या बात है। और तुसें इक बड़े गै, मैं आखगा कि ओह् अल्फाज अपने सनाए कि जो तुंʼदी शैली ऐ। अपनी शैली गी इक बेहतरीन तरीके दे कन्नै सनाया, क्योंकि कम्म करना और निस्वार्थ भाव दे कन्नै कम्म करना, एह् इंसान दे अंदर दी काबलियत होंदी ऐ, और उस काबलियत गी करने गितै इंसान गी पैह्ले योग्य बनना पौंदा, और तुसें ओह् योग्यता हासल कीती। ओह्दे पिच्छें तुसें अपने पिता जी दा बारे सनाया। मैं चाहगा कि उʼनें शख्सियतें दे नांऽ जेह्ड़े न, क्योंकि उंʼदा गै आशीर्वाद ऐ, तुंʼदे माता पिता दा और तुंʼदी धर्म पत्नी दा सैहयोग ऐ, जेह्दी बदौलत अज्ज एह् समाज सेवा जेह्ड़ी ऐ, ओह् निखरियै बाह्र आई दी ऐ और घर घर पुज्जा करदी ऐ। मैं चाहगा कि अपने माता पिता दा नांऽ और धर्म पत्नी दा नांऽ जेह्ड़ा तुस साढ़े दर्शकें कन्नै सांझा करो। मेरे पिता जेह्ड़े फादर साहब, उंʼदा नांऽ गिरधारी लाल, ठीक। और गड्डी चलांदे न अज्ज बी। ते वाइफ कंचन, ते माता हुंदा नांऽ विमला। दो बेटियां न मेरियां, आकांक्षा ते प्रियांशा। धर्मपत्नी जी दा नांऽ? कंचन। कंचन, क्या बात। तुसें बड़ा बेहतरीन तरीके दे कन्नै अपने आप गी प्रस्तुत कीते दा ऐ। इसलै मैं आखगा कि सारे लोकें दे लेई कि समाज सेवा दे खेतर दे विच अगर कुसै गी भी किसे किस्म दी जरूरत होंदी ऐ, लेकिन उस इंसान गी पैह्ले इक मनै दे विच सोच बनाइयै औना पौना ऐ कि असें कोई भी कम्म करना, उसी निस्वार्थ भाव दे कन्नै करना ऐ। बिल्कुल। परेशानी जेह्ड़ी ऐ, ओह्दा हल जेह्ड़ा ऐ, अगर परेशानी ऐ ते ओह्दा हल बी ऐ। बिल्कुल। लेकिन ओह्दा हल तरीके दे कन्नै कीता जंदा। जिस तरीके गी अस लाइयै कम्म करचै, ओह्दे विच अपना मतलब तुपचै, ते समझ लो कि समाज सेवा दा उत्थै पूरे दा पूरा आधार गै जेह्ड़ा ओह् खत्म होई जंदा। बेहतरीन। और एह्दे बिच गै तुसें सनाया कि तुंʼदा जन्म जेह्ड़ा ऐ, ओह् जम्मू दे बिच होया ऐ, और डुग्गर प्रदेश दा सारें कोला बड्डा नगर जेह्ड़ा अस आखी सकने आं कि जम्मू शैह्रे दे बिच तुंʼदा जन्म होया, और जेह्ड़ी समाज सेवा तुंʼदी निखरी ऐ, ओह् उधमपुर शैह्रे दे बिच निखरी। इक पहचान जेह्ड़ी मिली तुसेंगी। बिल्कुल, जम्मू मेरी जन्म भूमि ते मेरी कर्म भूमि। क्या बात ऐ। ते उधमपुर गी कर्म भूमि लेइयै तुस चले, इक बेहतरीन समाज सेवा दा तुसें, मैं आखगा कि निर्माण कीता अपने राहें, और ओह्दे पिच्छे आशीर्वाद रेहा तुंʼदे माता पिता दा, जेह्दे बिच तुसें सनाया कि तुंʼदे पिता जी श्री गिरधारी लाल जी, अगर साढ़ा एह् कार्यक्रम, लाइव कार्यक्रम, टकोह्दा कार्यक्रम दिक्खा करदे न, ते सारें कोला पैह्लें मैं उʼनेंगी सल्यूट करना कि इक बेहतरीन आशीर्वाद जेह्ड़ा तुसें अपने सपुत्तर गी दित्ते दा और इक जज्बा दित्ते दा ऐ, बेखौफ रौह्ने दा जज्बा दित्ते दा ऐ। एह्दे लेई मैं आखगा कि मता-मता धन्नवाद ऐ, क्योंकि इंʼदे राहें जेह्ड़ा ऐ, अज्ज समाज सेवा दे खेतर दे बिच बड़ा बड्डा कम्म होआ करदा ऐ। ओह्दे कन्नै गै तुसें अपनी माता जी दा नांऽ सनाया ऐ, क्योंकि मां, अज्ज तुस जिसलै बेखौफ होइयै घरा दा निकलदे ना, लेकिन खौफ मां दे दिलै दे बिच बड़ा होंदा। मां जेह्ड़ी ऐ ना, मां दा दिल जेह्ड़ा ऐ ना, ओह् हमेशा बच्चे दी, मैं आखगा कि खैरियत दे बिच गै जुड़े दा होंदा ऐ। ते तुसें अपनी माता जी दा नांऽ सनाया, श्रीमती विमला देवी जी, ओह् बी अगर एह् कार्यक्रम दिक्खा करदियां न, ते मैं सारे कोला पैह्ले उʼनेंगी नमस्कार करगा और उʼनेंगी बी धन्नवाद देगा कि तुंʼदे सपुत्तर ने अज्ज बड़े सारे लोकें दियां मुसीबतां जेह्ड़ियां न, उʼनेंगी हल करने दा इक बड़ा बड्डा बीड़ा चुक्के दा ऐ। और एह् समाज सेवा जेह्ड़ी ऐ, अज्ज लोक हित दे बिच बड़ा कम्म करा करदी ऐ, ते एह्दा पूरे दा पूरा श्रेय तुसें गी दिंदा ऐ, क्योंकि तुसें इʼनेंगी जन्म देइयै इक बेहतरीन संस्कार दित्ते, और उʼनें गै संस्कारें दा असर जेह्ड़ा ऐ, अज्ज ओह् सारें गी लब्भा करदा ऐ। ते तुंʼदा पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर मता-मता स्वागत ऐ, मता-मता सत्कार ऐ। ते एह्दे कन्नै गै तुंʼदियां धर्म पत्नी, जीवन संगनी, अर्धांगिनी जी, क्योंकि मैं पैह्ले बी आखेआ हा कि अगर ओह् तुसेंगी सपोर्ट नेईं ऐ करदियां, ते शायद अशव सिंह होर इक अश्व आह्ला लेखा जेह्ड़ा ऐ, दौड़ियै कम्म नेईं करी सकदे। अज्ज तुस ओह्, मैं आखना कि इक बेहतर तरीके दे कन्नै अगर चला करदे ओ, एह्दे पिच्छे तुंʼदी जीवन संगनी जी दा, तुंʼदी धर्म पत्नी जी दा बड़ा बड्डा त्याग ऐ। ते अस स्वागत करने आं तुंʼदी धर्म पत्नी श्रीमती कंचन देवी जी दा, कि तुस जेह्ड़ा सैह्योग करा करदियां ओ अशव सिंह जी दा, निरंतर इस्सै तरीके दे कन्नै सैह्योग करदियां रʼवो, क्योंकि इक निष्काम भाव दे कन्नै तुंʼदा पूरा परिवार इसलै समाज सेवा दे विच लिप्त ऐ और लोक हित दे विच अपना कर्तव्य निभा करदा ऐ। इस्सै तरीके दे कन्नै निरंतर, निरंतर तुस इंʼदा सैह्योग करदियां, केई लोकें दियां जेह्ड़ियां दिक्कतां, केई लोकें दियां परेशानियां जेह्ड़ियां न, उंʼदा हल होना ऐ। तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ, मता-मता सत्कार ऐ। अशव सिंह जी, एह् ते होई तुंʼदी शुरुआती गल्ल। हून तुसें योग्यता दे बारे च असेंगी सनाया हा, यूनिवर्सिटी तक दी योग्यता तुसें असेंगी सनाई, लेकिन एह्दे बिच तुंʼदा सफर बड़ा लंबा रेह्दा। योग्यता हासल करने दे बाद जिसलै अस कुसै बंदे दे कन्नै मिलने आं ना, ओह्दे कन्नै अस ओह्दा सफर जेह्ड़ा ऐ, पैह्लें गै जानने दा प्रयास करने। एह्दे बिच तुसें बड़े-बड़े दूर जाइयै योग्यता हासल करने दे बाद केई कम्म भी कीते और केई तरीके दे कम्म करियै अपने आप गी जेह्ड़ा योग्य कीता। मैं चाहगा कि ओह्दे बारे च भी तुस जेह्ड़ा ऐ पूरे तरीके दे कन्नै साढ़े दर्शकें गी सनाओ। सर, एक्चुअली 2007-08 च मैं अपनी पढ़ाई जेह्ड़ी ओह् बंद करी ओड़ी। जी। मतलब कम्म, जॉब बगैरा तुप्पने च इʼयै होंदा, मिडिल क्लास आदमी जेह्ड़ा, ते इʼयै सोचदा कि हून चलो पढ़ाई ते होई, हून कोई चार फुलके दा ढंग बी बनाचै। जी। ते स्टार्ट मेरी बैंकिंग सैक्टर च होई, ते 3 साल दे करीब मैं बैंकिंग सैक्टर च कीता, ते बट इन बिटवीन मेरी जेह्ड़ा हैल्थ सैक्टर च मेरा जेह्ड़ा इंटरस्ट जैदा हा। फिर मैं बायोटैक्नोलॉजी दे फील्ड च रेहा कोई 6-7 साल, 8 साल दे करीब। इत्थै स्टैम सैल थेरेपीज, जेह्ड़ा फ्यूचर जेह्ड़ा मेडिसिन ऐ, ओह्दी गल्ल करचै कि जेह्ड़ा कॉर्ड ब्लड होंदा ना बच्चे दा, जिसलै बर्थ जी, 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 जी। ओह्दा जेह्ड़ी अम्बलाइकल कॉर्ड, जिसी अस जी, जी, नाड़ू। नाड़ू आखने डोगरी च। जी। पराने जमाने च बी केह् होंदा हा कि ओह् बजुर्ग जेह्ड़े न उसी संभालियै रखदे। प्रिजर्व करी रखदे। उसी गंढी बʼन्नियै जां केईं बारी रक्खे दा होंदा। ते आखने दा मतलब कि उʼनें लोकें च बी इक सेंस ही कि फ्यूचर च होई सकदा एह् कुतै कम्म आए। जी। उंʼदा रक्खने दा तरीका होई सकदा गलत हा जां कुछ हा, पर ओह्दे उप्पर जिसलै रिसर्च होई ते ओह्दे चा पता चलेआ कि साढ़ी बॉडी दे बिच जेह्ड़े न दो चीज़ां, इक ब्लड ऐ, इक ऑर्गन्स न। ते एह् दोनों चीज़ां जेह्ड़ियां सैल्स दियां बनी दियां, क्योंकि ह्यूमन लाइफ जेह्ड़ी ऐ इस पृथ्वी पर स्टार्ट होई ते that was single cell organism, जेह्दे कोला स्टार्ट, फिर मल्टी सैलुलर आए, ओह्दे बाद ऑर्गन्स ऐ, पूरी बॉडी डेवलप होई, फिर ह्यूमन बींग्स जेह्ड़े ओह् आए। ते आखने दा मतलब कि ओह् जेह्ड़े अम्बलिकल कॉर्ड ऐ साढ़ी, ओह्दे च ओह् सैल्स न जेह्दे कन्नै पूरी साढ़ी बॉडी बनी दी। ते ओह् प्लेसेंटा दे बिच जेह्ड़ा ब्लड ऐ, उस ब्लड दे बिच जेह्ड़े सैल्स न, जिʼनें अस हेमाटोपोइटिक सैल्स आखने, ओह्दे कन्नै साढ़ा जेह्ड़ा ब्लड ऐ ओह् पूरा दा पूरा होंदा। ते उʼनें अगर अस टाइमली प्रिजर्व करियै रक्खी लैचै ते इन फ्यूचर उस सैल्स कन्नै अस बॉडी दा कोई बी ऑर्गन जेह्ड़ा ऐ ओह् रीजनरेट करी सकने। इवन के 90 टाइप्स दे ब्लड कैंसर्स न जेह्ड़े, ओह् बी अस ठीक करी सकने। कि उस फील्ड च अस जेह्ड़ा कि ओह् मैं जॉब कीती 7-8 साल, फिर ओह्दे बाद थोह्ड़ा प्राइवेट सैक्टर च थोह्ड़ा ग्लोबल क्राइसिस आई जंदा, कंपनी दा फाइनेंशियल लॉस होंदा, वट्सएवर, ते फिर ओह् पैटर्न चेंज करी ओड़दे। ओह्दे बाद मैं एजुकेशन च रेहा ते I worked as a capacity building trainer with NCERT, जेह्ड़ा उंʼदा निष्ठा प्रोजेक्ट हा, ओह्दे च बी मैं नेशनल रिसोर्स ग्रुप मैंबर रेहा। ते अस गौरमेंट स्कूल दे टीचर्स जेह्ड़े, ओह्दे कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स बी करदे रेह्, 20 स्टेट्स दे करीब बिच जाइयै असें ओह् कीता। ते जिसलै कोरोना आया ते अस घर आए, ओह्दे बाद इस शैह्र कन्नै इन्ना प्यार होई गेआ कि बापस जाने दा साढ़ा मन ही निं कीता। अशव सिंह जी, तुसें सनाया कि जेह्ड़े बी सैक्टर दे बिच तुसें कम्म कीते, तुंʼदे शौक बी ऐ, बैंकिंग दे बिच कीता, हैल्थ सैक्टर दे बिच कीता, लेकिन अज्ज दा दौर अस दिक्खा करने आं कि तुस 24 घैंटे समाज सेवा दे बिच जुड़े दे ओ। तुंʼदा फोन हमेशा अस दिक्खने आं कि ओह् अंगेज गै रौंह्दा ऐ। हर बेल्लै कुसै ना कुसै बंदे दे कन्नै, कुसै ना कुसै इंसान दे कन्नै चर्चा तुंʼदी चला करदी होंदी ऐ समाज दी खातर, समाज हित दे बिच। लेकिन इस समाज सेवा दे कन्नै, क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली, तुसें पैह्लें गै सनाया कि तुंʼदे पिता जी इक कारोबारी तौर दे उप्पर इक ड्राइवर न, और ड्राइवरी दे कन्नै गै उʼनें तुसें गी बी इक पालन पोशन दित्ता, इक बेहतर शिक्षा बी तुसें गी दित्ती तुंʼदे पिता जी ने। लेकिन अज्ज दे दौर दे बिच समाज सेवा दे कन्नै अपना परिवार नेईं चलाया जाई सकदा। अपना परिवार चलाने गितै अज्ज इंसान गी कोई ना कोई कम्म जेह्ड़ा ऐ, ओह् जरूरी ऐ, लाजमी। ते मैं चाहगा कि अपना परिवार चलाने गितै इसलै प्रेजेंट जेह्ड़ा ऐ, ओह् अशव सिंह होर केह् कारोबार करा करदे न, जरूर तुस साढ़े दर्शकें गी सनाओ। बिल्कुल, मैं सर सनागा तुसें। दिक्खो, इक ते साढ़ी जरूरतां बड़ी लिमिटेड होंदियां। जी। तो साढ़े खर्चे बी उन्ने गै होंदे, साढ़ी जरूरतां बी उन्नियां गै होंदियां। जी। ते अगर कोई आखे कि मिगी लक्ख रपेआ म्हीने दा चाहिदा, ते इंसान दा पेट जेह्ड़ा, ओह्दे पैसें कन्नै कदें रज्जदा निं ऐ। जी। मगर साढ़ा जेह्ड़ा माड़ा मुट्टा जेह्ड़ा सिस्टम, ऑनलाइन सैशन बगैरा मैं अज्ज बी लैंदा रौह्ना। जी। 3-4 ज्हार रपेआ पर सैशन मिगी 1-2 घैंटे दा गै मिली जंदा। ते अगर मैं म्हीने 10 सैशन बी कराना, जी, ते मैं 30-40 ज्हार रपेआ कमाई लैना। ते मेरी जरूरतां बी उन्नियां हारियां गै। मिगी कुसै कोला कोई करोड़ां रपेऽ ते चाहिदे निं हैन। क्या बात। मिगी साढ़े रोटी खानी, खाने दो फुलके इक शामीं। जी। ते भामें करोड़पति होग, उन्ने बी उʼऐ चार फुलके खाने, जेह्ड़ा नेईं होग ते रब्ब ने उसी बी चार फुलके देई ओड़ने, जेह्ड़ा ओह् मतलब कि फाके कुसै गी सोआलदा ऐ रातीं। जी। ते आखने दा मतलब कि साढ़ा लिमिटेड जरूरतां न, उन्नियां हारियां अस अपनी मेह्नत कन्नै पूरियां करी लैन्ने। बाकी कोई आखै मिगी कि कुसै, मैं कुछ, जिʼयां बड़े सारे लोक होंदे आखदे, "असें गरीब कुड़ियें ब्याह् कराई दित्ते," तां ठीक ऐ, उंʼदे कोल एक्स्ट्रा सोर्सेज हैन, ओह् करदे। मेरे कोल नेईं, बट मैं तुसें गी, लोकें गी एह् कमिटमेंट करना कि गौरमेंट दी जेह्ड़ी बी पालिसीज न, जेह्ड़ियां तुसें कोई फैसिलिटीज न, ओह् लैने दी कोई प्रॉब्लम होआ दी, ओह्दे कन्नै मैं थुआढ़े कन्नै चलना। और अज्ज दी डेट च कोई इक बंदा आखी ओड़ै कि, शायद मैं समझी गेआ कि थुआढ़ा आखना मतलब कि बड़े सारे लोक इल्जाम लांदे न कि अशव सिंह ब्लैकमेलर ऐ, ओह् कम्म कोई निं करदा, कमा दा कुत्थुआं, रोटी कुत्थुआं खा दा। ते मैं उʼनें लोकें गी अज्ज इत्थुआं बी हर प्लेटफार्म पर इʼयै आखना कि अगर थुआढ़े कोल कोई इक बी प्रूफ ऐ ते तुस जाओ ना, 2-3 साल होई गे ना मिगी हून मार्केट च। एडमिनिस्ट्रेशन ऐ, हर कोई ऐ, ते हर कुसै कोल एह् सिस्टम। अज्ज दी डेट च कुसै बी ट्रेस करना जां कोई करना, कोई बड़ा मुश्किल गल्ल निं ऐ। अगर दिल्ली दा एजुकेशन मिनिस्टर अंदर होई जंदा करप्शन दे केसेस बिच, ते ओह् अशव सिंह कोई बड़ी बड्डी हस्ती ते है निं, इक निक्का जेहा तुच्छ जेहा प्राणी ऐ इस उधमपुर दा बी। कोई आखे कोई राजधानी च बैठे दा, ओह् बी निं ऐ, ते इसी बी अज्ज तक पकड़ी सकदे। आखने दा मतलब कि ओह् लोक जिʼनेंगी प्रॉब्लम होंदी ना मेरे कन्नै, अगर क्रशर माफिया ऐ, सैंड माफिया, माइनिंग माफिया, प्रॉपर्टी माफिया, जेह्ड़े लोकें जमीनां कब्जा करा दे, जेल्लै में उंʼदे खिलाफ बोलना, उंʼदे कोल 250-300 वर्कर उʼनें अपने रक्खे दे, जिʼनें ओह् रातीं शराबां पलांदे, मुर्गे खलांदे, हून उंʼदा ओह् नमक खंदे जेल्लै, ते ओह् बी बाद च ओह् प्रोपागैंडा ते चलाना ना कोई ना कोई, ते ओह् प्रोपागैंडा चलाने कन्नै बदनामी करने दी कोशिश करदे, पर मिगी फर्क निं पौंदा। की के में जो करा ना, मिगी अपने आप च सैटिस्फैक्शन ऐ कि में किन्ना गलत करा ना, किन्ना स्हेई, मिगी पता ऐ। दूआ, भगवान बी उप्परा दिक्खा दा। त्री चीज एह् कि जिसलै हाथी बजारै चलदा, कुत्ते भौंकदे रौंह्दे, हाथी उʼनें टक्क ते निं दिंदा परतियै। चलो, एह् इक गल्ल आई जंदी, एह् तुंʼदा अपनी इक शैली ऐ कि तुस किस तरीके दे कन्नै, और सब तो बड्डी चीज ऐ कि समाज सेवा दे खेतर दे बिच केई बारी उच्च नीमा जेह्ड़ा ऐ, ओह् इंसान गी झल्लना पौंदा ऐ, क्योंकि समाज दे बिच जिसलै तुस कुछ अच्छा करने गी चलगे ना, ते हर इंसान ने उसी चीज गी पसंद नेईं करना ऐ। कुसै ना कुसै गी ओह्दे प्रति दिक्कत जेह्ड़ी ऐ, ओह् मसूस जरूर होनी ऐ, और उस दिक्कत दा असर होंदा ऐ कि इंसान गी क्रिटिसिज्म दा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बी सामना करना पौंदा ऐ। लेकिन अज्ज दे दौर दे बिच में आखदा कि इक बेखौफ समाज सेवा दी बड़ी बड्डी जरूरत होंदी ऐ। बाकी संदीप जी, गल्ल एह् ऐ कि मेरा कसूर केह् ऐ? जी। कसूर एह् ऐ कि जेह्ड़े गरीब लोकें कोला पटवारी पैसे खाई जंदे ना, में 20-25 लक्ख रपेआ बापस कराया होना। क्या बात है। बारे बारे लोक नेईं लैते, ना कि इक बारी आखेआ, अस इज्जत कन्नै पैसे बापस देइये, ठीक। जिʼनें नेईं दित्ते, उंʼदे नांऽ असें ओपन कीते। अगर इक पटवारी 11,000 रपेआ, इक फिजिकली हैंडीकैप्ड आदमी कोला 11,000 रपेआ रिश्वत लै दा कि तुगी में डोमिसाइल बनाई दिन्ना। जी। ते अगर में उसी बापस कराया ते उसी बंदे गी पैसा ते में ब्लैकमेलर होई गेआ। जां में अगर जेह्ड़े तवी पूरी अज्ज, उधमपुर च इक्कै सोर्स ऐ पीने आह्ले पानी दा, तवी, ओह्दा वाटर लेवल दिक्खो तुस, थल्लै कुत्थै चली दा, वाटर बाडीज, ओह्दे अंदर जिन्नी लाइफ ही, एक्वेटिक लाइफ, मछलियां, सारा कुछ खत्म होई गेआ। सारे डिपार्टमेंट सुत्ते दे, की के इंʼदी सांठ-गांठ इन्नी ज्यादा ऐ माइनिंग डिपार्टमेंट दी ते माफिया दी। अगर में उंʼदे खिलाफ बोलना ते में ब्लैकमेलर होई गेआ, की के में इंʼदे बहकावे च नेईं आना, ना में इंʼदे कोला डरदा। फिर एह् केह् करदे कि सारे लोक जेह्ड़े ने इक प्रोपागैंडा बनाई दिंदे। मगर में इक्कै चीज आखी कि हाथी चलदा, कुत्ते भौंकदे रौंह्दे। ते मिगी कोई फर्क निं पौंदा, तुस जिन्नी मेरी बुराई करगे, मिगी कोई फर्क निं पौंदा मेरी सेह्त गी। की के में इंʼदे आखने कन्नै एह् थोड़े कि में अपना मिशन बंद करी देगा। में इक्कै मोटिव बनाई लेदा हून लाइफ च कि में जुल्म निं होन देना, ना बर्दाश्त करना, ना कुसै कन्नै होन देना, जिन्ना चिर ऐ लड़दे रौह्ना एह्दे कन्नै। क्या बात है। अशव सिंह जी, एह् ते गल्ल होई तुंʼदी अपनी समाज सेवा दी कि किस तरीके दे कन्नै तुस बेखौफ समाज सेवा करा करदे ओ, और बड़े इक उʼनें लोकें दे लेई तुसें सनाया ऐ कि हां भाई कि चाहे ओह् प्रशासन दे सताए दे लोक हे, उʼनें लोकें गी बी तुसें सपोर्ट कीता, और सरकार दियां उपलब्धियां जेह्ड़ियां न, ओह् बी तुसें लोकें तक पजाने दा प्रयास कीता। कि केईं बारी ऐसा होंदा ऐ कि गरीब लोकें तक ओह् योजना जेह्ड़ी ऐ नेईं पुज्जा दी होंदी। अज्ज सरकार ने बड़ियां सारियां योजना जेह्ड़ियां न, लाभकारी योजना जेह्ड़ियां न, इसलै चलाई दियां न, लेकिन लोकें तक उʼनेंगी पजाना बी इक बड़ा बड्डा कर्तव्य ऐ। बिल्कुल सर, हून में जे आखना कि एक्सीडेंटल डेथ कोई होई जंदी ऐ। जी। ते एक्सीडेंटल विक्टिम रिलीफ फंड होंदा ऐ डिस्ट्रिक्ट दे अंदर। जी। जेह्दे तैह्त इम्मीडिएट रिलीफ 1 लक्ख रपेऽ दा जेह्ड़ा ऐ, ओह् through ARTO and DC, ओह्दे जेह्ड़ा मेन लीगल हायर होग, उसी मिली जंदा, पर लोकें गी पता ही निं ऐ। और बड़े सारे लोकें गी जिʼनेंगी पता लग्गी जंदा, उंʼदे तगर पुज्जी जंदे, और बिच केईं दलाल ओह्दे च बी बैठे होंदे, ओह्दे चा बी अपनी टोपियां घुमाने दे चक्करै च होंदे। जी। पर में इक्कै चीज आखना कि तुस प्रशासन कोल जाओ, डायरेक्ट उंʼदे कन्नै गल्ल करो। एडमिनिस्ट्रेशन जेह्ड़ी ऐ, साढ़े लोकें आस्तै हेल्प करने आस्तै बैठी दी, साढ़े आस्तै, मतलब, अगर कोई कम्म ऐ ते साढ़े भलाई आस्तै करा दी। हां, लेकिन में इक चीज होर लोकें आखना कि जेह्ड़ा साढ़ा कानून ऐ, ओह्दा पालन करना बी साढ़ा इक moral responsibility as a citizen of the country, कि अस जिस देश बिच रʼवा ने, ओह्दे प्रति साढ़े किश दायित्व बी हैन ना। ओह् बी असें निभाने न। एह् निं ऐ कि अस म्हेशा एक्सपेक्ट करचै कि गौरमेंट गै असेंगी कुछ देऐ। साढ़ी जेह्ड़ी जिम्मेदारी ऐ, क्या अस ओह् निभाने एज ए सिटीजन? मेरे कुछ प्रिंसिपल्स बी, मेरे ड्यूटीज बी बनदियां ना, क्या में ओह् ईमानदारी कन्नै, में एक्सपेक्ट ते करां ना, मिगी एह् बी थ्होऐ, मिगी सारा किश देऐ सरकार, में केह् दित्ता इस देश गी? क्या बात है। ओह् बी में, सोचने दा केह् ऐ कि हर बंदे ने एह् बी सोचना कि देश दे प्रति में केह् कीता। खाली जिंदाबाद मुर्दाबाद करियै कुछ निं होंदा ऐ। जेह्ड़ी साढ़ी ड्यूटीज न, अज्ज दिक्खो समस्या ड्रग्स दी इक बड़ी बड्डी समस्या ऐ। जी, बिल्कुल। पूरे देश च ऐ। और ओह् दिल्ली दा चलदे-चलदे अज्ज उधमपुर दे ग्रां पिंडें च बी पुज्जी दी। बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत-बहुत त्रासदी होआ दी एह्दे कन्नै। और आने आह्ली इक जनरेशन जेह्ड़ी ना, अज्ज दी डेट च 20% ओह्दे च इन्वाल्व होई दी। और पेरेंट्स गी बी सोचने दी जरूरत ऐ एह्दे उप्पर कि अगर साढ़ा बच्चा अगर एह्दे ज्यादा, कल गी मेरे बच्चे बड्डे होने, संदीप जी, सारें दे होने। साढ़ा दौर निकली जा, अस जेह्ड़ा है 40 साल दे गेड़े दा अस क्रॉस करियै, हून असें जो करना हा अस करी बैठे ते हून अस आने आह्ली पीढ़ी आस्तै कुछ करने दी कोशश। ओह् ड्रग्स दे जेह्ड़े, में ते आखना सारे लोकें गी पुलिस दा सैह्योग करो एह्दे च। हून पुलिस हर इक बंदे दे उप्पर नेईं ना पुज्जी सकदी। अगर इस 1.5 लक्ख आबादी ऐ इत्थै दी, ते पुलिस दी किन्नी नफरी होग इत्थै? जी। ते ओह् इक-इक बंदे कोल थोह्ड़ा पिच्छे चलियै ते कुसै दी कौन केह् करा दा, बट एटलीस्ट उʼनें लोकें दे, अगर में इत्थै बैठा दा, मिगी पता होना चाहिदा मेरे आंढ-गुआंढ कोई गलत एक्टिविटी होआ दी ते में उसी आन टाइम पुलिस गी इन्फॉर्म करां, में पुलिस दा बी सैह्योग करां ओह्दे च, की के एह् जेह्ड़ा ना, एह् खोखला करा दे साढ़े समाज गी, और बच्चे जेह्ड़े तबाह होई जाने आह्ले टाइम च। दूआ जेह्ड़ा इक होर बड़ी प्रॉब्लम दिक्खी में कि माइनर बच्चे गी लोक टू व्हीलर्स देई ओड़दे, और कल गी कोई, भगवान ना करे, कोई हादसा होई जा, पेरेंट्स ने सारी उम्र रोना पौंदा। और बच्चे जेह्ड़े माइनर न, नाबालिग न अजें, उंʼदे मेंटल लेवल इन्ना डेवलप थोड़े होंदा कि ओह् गड्डी चलान, विदिन 3 सेकंड्स डिसीजन लैना पौंदा। ओह् एक्सपीरियंस कन्नै आंदा। जेह्ड़ा बच्चा हून अजें चलना शुरू कीता, उन्नै 10 साल अजें पैदल चलदे, उसी तुस टू व्हीलर लेइयै, फिर ओह् गलत तरीके कन्नै रैश ड्राइविंग करदे, कुसै गी हिट करा दे जां आपूं लग्गा दी, ते ओह् इक बड़ा बड्डा गलत तरीका ऐ। में ते उʼनें पेरेंट्स गी रिक्वेस्ट करना कि एटलीस्ट उʼनें बच्चें गी 18 साल दा होन ते उंʼदे पूरे प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करियै उʼनें गड्डी चलाने दी देओ। क्या बात। अशव सिंह जी, तुसें इक बड़ा बड्डा सनेहा दित्ता ऐ, क्योंकि साढ़े कार्यक्रम दा नांऽ गै इक सनेहा ऐ, और तुसें सनेहा दित्ता ऐ कि नशा जेह्का ऐ, एह् इक परिवार गी निं, इक इंसान गी निं, इक परिवार गी निं, इक समाज गी निं, इक ग्रां गी निं, इक शैह्र गी निं, देश गी निं, पूरे विश्व गी तबाह करा करदा ऐ। जित्थै-जित्थै बी नशा बड़ी गेआ ना, एह् खासकर एह् ड्रग्स जैसा नशा जेह्ड़ा ऐ, इस नशे ने, में आखना कि इक देश गी तबाह करने दा इक बड़ा बड्डा बीड़ा जेह्ड़ा ऐ, ओह् चुक्के दा ऐ। और केह् सनेहा देना चाहगे तुस समाज गी, केह् आखना चाहगे, और खासकर युवा पीढ़ी गी केह् सनेहा, क्योंकि तुस प्रेरणा स्रोत ओ, तुंʼदे अंदर ओह् जज्बा ऐ और तुंʼदी युवा पीढ़ी सुनदी ऐ। इक बेहतरीन सनेहा जेह्ड़ा अस चाह्न्ने आं कि तुंʼदे राहें युवा पीढ़ी गी जा, क्योंकि देश हित दे बिच, राष्ट्र हित दे बिच अज्ज इक इंसान गी मजबूती चाहिदी ऐ, लेकिन जेकर अस नशे दे बिच लिप्त होई जागे ते साढ़े अंदर दी ओह् शैली जेह्ड़ी ऐ ओह् खत्म होई जानी। केह् आखना चाहगे तुस युवा पीढ़ी गी? में ते सारें गी इʼयै अपील करगा, और इक मैसेज मेरा जेह्ड़ा सनेहा जेह्ड़ा तुस आखदे कि इʼयै कि कोई बी आदमी जेह्ड़ा नशे च ऐ ना, ओह् मेंटली स्टेबल नेईं ऐ। और मेंटली अनस्टेबल आदमी ना ओह् अपने परिवार दा भला करी सकदा, ना अपने मां प्यो दा करी सकदा, ना अपने बीवी बच्चें दा करी सकदा, और ना गै इस समाज दा कोई अच्छा करी सकदा। ओह् इस धरती उप्पर आए दे ओ ते खाली नशा करने निं ना आए दे। उस कोला दूर रेहियै अगर तुस बनना चांह्दे ना कुछ, जेल्लै तुस नशे दी गिरफ्त च इक बारी आई गे, तुस अपना कोई बी, थुआढ़ी जेह्ड़ी सोचने दी ते समझने दी क्षमता जेह्ड़ी ऐ, ओह् खत्म होई जानी। ओह्दे बाद तुस कोई बी गल्ल जेह्ड़ी तुसें अच्छा जां बुरा जेह्ड़ा मसूस नेईं होना। इस करियै में इक्कै चीज आखना उʼनें सारें गी, इस नशे कोला दूर रʼवो, तां कि तुस हेल्थ, फिजिकली बी फिट रʼवो ते मेंटली फिट रʼवो। नशा जेह्ड़ा फिजिकली ते मेंटली दोनों तरीके कन्नै इंसान गी खत्म करदा। और जेल्लै थुआढ़ी सोचने समझने दी क्षमता जेह्ड़ी ऐ, ओह् खत्म होई, ना तुस पढ़ी सकदे। अगर तुस पढ़े नेईं, तुस टोटली इस समाज च है ओ गै निं ओ। क्या बात ऐ। अज्ज दे डेट च एजुकेशन जेह्ड़ी ऐ, सब तो बड्डा हथियार ऐ, आखदे ना। ओह् बड़ी इक अच्छी कविता लिखी दी ही, इक हिंदी दे बड़े अच्छे लेखक न, मिगी उंʼदा नांऽ निं याद आवा, आशुतोष राणा शायद उंʼदा नांऽ ऐ। आखदा कि "ऐ तलवार तुझे झुकना होगा, कलम ने बगावत कर दी है।" क्या बात है, क्या बात है। आखदा, "दरिया अब तेरी खैर नहीं, बूंदों ने बगावत कर दी है। नादान समझ ना बुजदिल हमको, लहरों ने बगावत कर दी है। हम परवाने हैं मौत शमा, मरने का किसको खौफ यहाँ। ऐ तलवार तुझे झुकना होगा, कलम ने बगावत कर दी है।" क्या बात है, क्या बात है, बेहतरीन। और कलम दी ताकत इंसान दी अपनी काबलियत दे उप्पर जेह्ड़ी ऐ, ओह् खड़ोती दी ऐ कि साढ़ी कलम जेह्ड़ी ऐ, ओह् किन्ना कम्म करी सकदी ऐ। ओह्दे गल्ला लियाकत, ओह्दे गल्ला दा इंसान दे अंदर इक बेहतरीन संस्कार जेह्ड़े न, ओह् होना लाजमी न। लेकिन इक बड़ा बड्डा सनेहा जेह्ड़ा ओह् अशव सिंह होरें दित्ता ऐ कि एह् नशा जेह्का ऐ, एह् असेंगी दमागी तौर दे उप्पर कमजोर करदा, और जेह्ड़ा दमागी तौर दे उप्पर कमजोर ऐ, ओह् फिजिकली ते कमजोर जेह्ड़ा ऐ, उसदा होना, और सर, लाजमी। जिस कौम दा आदमी, जेह्ड़े अस डोगरे, अपने डुग्गर कौम दी गल्ल करचै, इक बड़ी बड्डी सोची समझी साजिश दे तैह्त जेह्ड़ा कि प्लान चलदा, 70 सालें दा चला दा ऐ कि इस कौम गी जेह्ड़ा नशे दा, शराब दी दुकानां दिक्खो, जम्मू दे अंदर 22 होर खुʼल्लियां, पैह्लें ते ऐ हियां, 22 होर बधाई ओड़ियां, कश्मीर दे बिच नेईं ऐ। और बाकी मतलब इक जेह्ड़ी कौम नशे च डुब्बी दी ऐ ना, ओह्दा कदें बी भला निं होई सकदा, ओह्दी संस्कृति खत्म, ओह्दा इतिहास खत्म ऐ और सब कुछ खत्म ऐ। अज्ज आप तुस यूएसए, जापान चली जाओ, ओह् लोक अपना इतिहास तुप्पा दे। की? ओह् लोकें दा इतिहास खत्म होई जंदा, लोकें दी कौम खत्म होई जंदी। और अज्ज तुस लोक, तुस और बड़े सारे जेह्ड़े डोगरी गी बचाने दा इक प्रयास, इक बेड़ा तुसें उठाए दा ऐ, ओह् सफल तां गै होना जिसलै आम लोक उस चीज गी जी, बिल्कुल। ते और सरकार जेह्ड़ी, ओह् शायद चांह्दी कि एह् कौम जेह्ड़ी नशे च डुब्बी दी रʼवै। नशे च डुब्बी दी कौम कोई बी ऐ, ओह् अपना भला जां बुरा जेह्ड़ा, ओह् समझी निं सकदी। जेल्लै ओह् समझी निं सकै ते लड़ना कुʼन ऐ अपने आस्तै? जिस कौम दा इतिहास मिटी जा, ओह्दा फ्यूचर, भविष्य जेह्ड़ा, ओह् अपने आप मिटे दा गै। ते इस करियै एह् बी इक बड़ा, में समझाना चाह्न्नां लोकें गी, अपने बच्चा अगर थुआढ़ा, अगर पेरेंट्स दी बी इक जिम्मेदारी बनदी, तुस उसी खाली पैसा देइयै तुस ओह्दा भविष्य निं बनाई सकदे, अच्छे स्कूल पाइयै निं उसी बनाई सकदे। तुसें ओह्दे च चैक बी प्रापर करना कि क्या जेह्ड़ा साढ़ा पैसा उस्सै यूटिलाइज होआ दा। अगर मेरा बच्चा स्कूल जा दा, टैमै दा घर आवा दा, ते उन्नै केह् कीता, एटलीस्ट उसी अस पुच्छी ते सकने। की के जिन्ने चिर तक एजुकेट निं ऐ ना समाज, उन्ने चिर तक ओह् डिवैलप निं होना। ओह् डिवैलप निं होग। जेह्ड़ा एजुकेशन दे टाइम ते नशे च डुब्बी जा, ओह्दी एजुकेशन ते गेई। क्या बात। जेल्लै ओह्दी एजुकेशन गेई, ओह्दे समझ लैओ हत्थ बढोई गे, पैर बी बढोई गे, हत्थ बी बढोई गे, ओह् हैंडीकैप्ड आदमी ऐ। जेल्लै ओह् फिजिकली, ओह् मैंटली, हर तरीके कन्नै हैंडीकैप्ड होई गे, ते फिर उʼनें अपने आस्तै नेईं पढ़ना यार। अपने बच्चे दा सोचो, कल गी थुआढ़े बच्चे होङन, ओह् कताबां लेइयै थुआढ़े कोल आङन, जेल्लै तुसेंगी कुछ पुच्छङन ते तुस आखगे, "नेईं, में 10मीं च गै पढ़ाई छड्डी ओड़ी ही।" ते फिर तुस अपने बच्चें गी केह् जवाब देगे? क्या बात। और अशव सिंह जी, ऐसे स्नेहे और खास तौर दे उप्पर कि जिंʼदे कन्नै समाज दे बिच इक बेहतरीन बदलाव आई सकदा है, इक नमीं सोच, इक नमीं चेतना आई सकदी है, ऐसे स्नेहे जेह्ड़े न तुस देआ करदे ओ समाज हित दे बिच। और साढ़ा भी इक फर्ज बनदा है, पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर एह् सारें दे अग्गें आह्वान करने दा कि असें राष्ट्र हित दे बिच सहयोगी होना है, क्योंकि भारत ने पूरे विश्व गी सिखाया है। एह् ते इतिहास गवाह ऐ कि साढ़े भारत वर्ष कोला दा पूरा, लेकिन सब तो बड्डी चीज एह् ऐ कि असेंगी अपनी अहमियत जेह्ड़ी ऐ उसी समझना पौग कि अस केह्दे लेई दुनिया दे बिच आए दे आं। पर तुसें बेहतरीन सनाया ऐ कि अस नशा करने गितै निं, कुछ कर्तव्य, कुछ जिम्मेवारियां साढ़े पर न। ओह् परिवार दी बी होई सकदी, समाज दी बी होई सकदी, देश दी बी ऐ। देश दी जिम्मेवारी बहुत बड्डी ऐ, क्योंकि देश दे बिच, देश दी सुरक्षा सिर्फ साढ़े सैनिकें निं देनी ऐ, असें बी सैनिक बनना पौना ऐ। असें बी इक बड्डी मजबूत सोच जेह्ड़ी ऐ, ओह् रक्खनी पौनी ऐ। बेहतरीन सनेहा ऐ। सर, देखो, जेह्ड़े साढ़े सेना ऐ, ओह् ते बार्डर तो बचा दी ना। जी। और जेह्ड़े साढ़े अंदर जेह्ड़े दुश्मन बैठे दे न, जिʼयां ड्रग्स जेह्ड़ा, एह् बड़ा बड्डा इक वार ऐ, एह् बी इक कंट्री दे अगेंस्ट। बिल्कुल। कि जिस कंट्री दी युवा पीढ़ी, जेह्ड़ा इंडिया जेह्ड़ा ना, यंगेस्ट नेशन ऐ दुनिया दा। जी, जी। अज्ज एह्दी जेह्ड़ी 60% आबादी जेह्ड़ी 20 तो लेइयै 35 साल दी एज दे बिच ऐ, मगर ओह् जेह्ड़ी कौम, जेह्ड़ी ओह् पर्टिकुलर सैक्शन ऐ जेह्ड़ी सोसाइटी दी, अगर ओह् नशे च इन्वाल्व होई ते अल्टीमेटली देश कमजोर। बिल्कुल सर। और जिसलै देश कमजोर होई जा ते फिर ओह्दी, साढ़ी जेह्ड़ी जिम्मेदारी, ओह् ते अस आए गै निं ना फिर इस धरती च। अस ते, साढ़ा आना गै बेकार ऐ, साढ़ा जन्म लैना इस धरती उप्पर बेकार ऐ। अगर, मैं ते एह् आखना कि इक आदमी, हर इक आदमी, मैं निं आखदा तुस पूरा देश सिद्धा करो, मगर अपने आंढ गुआंढ अगर तुस चार पंज लोकें गी बी तुस समझाई लैगे ना गल्ल, और ओह्दे चा इक ने थुआढ़ी समझी लेई, ते थुआढ़ा इस धरती उप्पर आने दा जेह्ड़ा उप्पर रब्ब ने भेजे दा हा ना, ओह् थुआढ़ा मकसद पूरा होई गेआ। क्या बात है, क्या बात है। अशव सिंह जी, मैं आखगा कि कार्यक्रम करना और कार्यक्रम गी सफल बनाना, एह् तुंʼदे जेही हस्तियें दे उप्पर जेह्ड़ा ऐ, ओह् दारोमदार होंदा ऐ, क्योंकि इक सनेहा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बेहतर तरीके दा समाज दे बिच जा, जेह्दे कन्नै समाज दा भला होई सकै, ते तां गै साढ़ा बी जेह्ड़ा इक सनेहा कार्यक्रम करना जेह्ड़ा, ओह् सार्थक होंदा ऐ। मते सारे कमेंट जेह्ड़े न, ओह् तुंʼदे इस कार्यक्रम गी दिक्खियै तुंʼदे चाह्ने आह्ले जेह्ड़े न, ओह् करा करदे न। अगर इजाजत होऐ, तां मैं उंʼदे नांऽ जेह्ड़े न, तुसेंगी सनाना जेह्ड़ा ऐ, बड़ा जरूरी समझना, क्योंकि एह् ओह् दर्शक न, एह् दर्शक निं हैन, एह् समाज सेवक न, जेह्ड़े समाज हित दे बिच इक सनेहा कार्यक्रम गी अपने शेयर दे माध्यम दे कन्नै पूरे डुग्गर प्रदेश दे बिच पजा करदे न। बड़े सारे साढ़े इसलै दर्शक इस लाइव कार्यक्रम गी दिक्खा करदे न, और सारे गै तुंʼदी शैली गी और तुंʼदे जेह्ड़े कीते दे कार्य न, उʼनेंगी सराह् करदे न। सारें कोला पैह्ले ते साढ़े उधमपुर दे इक बड़े बड्डे समाज सेवक रोहित सेठी साहब, रोहित सेठी साहब ते तुंʼदे आह्ला लेखा गै समाज सेवा दे बिच, उस जननी दी सेवा दे बिच लग्गे दे न, उस जननी दी रक्षा दे बिच लग्गे दे न, जेह्ड़ी जननी सारें गी जेह्ड़ी ऐ, इक ऐसा अपना दुद्ध पान करवांदी ऐ, जेह्दे कन्नै सारें गी, मैं आखगा कि इक शारीरिक रूप दे उप्पर गै निं, मानसिक तौर दे उप्पर बी इंसान मजबूत होंदा ऐ, ओह् ऐ गौ माता। गौ माता दी रक्षा दे लेई निरंतर अपनी सेवा जेह्ड़ी ऐ, ओह् बड़ी शिद्दत दे कन्नै देआ करदे न। लिखा करदे न, ग्रेट पर्सन एंड टीम उधमपुर इक बेहतरीन कम्म करा करदी ऐ, ते तुंʼदा स्वागत करा करदे न रोहित सेठी साहब। ते मैं रोहित सेठी साहब दा मता-मता स्वागत, मता-मता सत्कार करना कि रोहित सेठी साहब, इक बेहतरीन कमेंट दे कन्नै तुसें अशव सिंह जी दा जेह्ड़ा स्वागत कीता ऐ और तुंʼदे जज्बे गी बी अस सल्यूट करने आं। संजय कुमार साहब, साढ़े एक्स सरपंच अरतेहान थमां लिखा करदे न, "जै माता दी, तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ।" ते मैं संजय कुमार साहब दा बी मता-मता स्वागत करना। पंडित पवन सेठ साहब साढ़े इस कार्यक्रम गी दिक्खा करदे न और पंडित जेह्ड़े पवन सेठ साहब न, इक मैं आखगा कि बड़े गै श्रेष्ठ आचार्य, जेह्ड़े कि शास्त्र विद्या दे राहें अज्ज इक बेहतरीन ज्ञान जेह्ड़ा ऐ, ओह् पूरे समाज दे बिच जेह्ड़ा ऐ, वितरित करा करदे और लोक हित दे बिच बड़ा बड्डा कार्य करा करदे, लिखा करदे न, जय श्री राम जी। तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ, मता-मता सत्कार ऐ पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर। इंʼदा बी बड़ा-बड़ा शुक्रिया अदा करना। ते मैं मता-मता स्वागत, मता-मता सत्कार करना इंʼदा बी। रोहित सेठ साहब इक बारी फ्ही परतियै कमेंट करा करदे न, लिखा करदे न, "जय माता दी अशव सिंह जी, तुंʼदा परतियै मता-मता स्वागत ऐ, मता-मता सत्कार ऐ।" ते मैं रोहित सेठ साहब दा परतियै स्वागत करना। सुमित खजूरिया साहब, मेरे बड्डे भ्रा सुमित खजूरिया साहब ने इक कमेंट जेह्ड़ा ऐ, कमेंट दे राहें इक लिंक जेह्ड़ा ऐ, ओह् सेंड कीते दा ऐ और मैं सारे दर्शक जेह्ड़े इसलै लाइव साढ़े इस कार्यक्रम गी दिक्खा करदे, मैं सारें अग्गें हत्थ बन्नियै एह् अर्ज करगा कि इस यूट्यूब चैनल गी सारे जने सब्स्क्राइब जेह्ड़ा ऐ, ओह् जरूर करेओ, क्योंकि YouTube channel JK Dogra Artist Promotion Group जेह्ड़ा ऐ, ओह् डोगरी दे बिच कम्म करने आह्ले जिन्ने बी आर्टिस्ट न, समाज सेवक न, यूट्यूब दे राहें जेह्ड़ा ऐ, उंʼदा सारें दी प्रमोशन दे लेई उʼनेंगी पूरे देश तक दा उंʼदा कीते दा कार्य पुज्जै, ओह्दे लेई कम्म करा करदा ऐ। सारे जने इस यूट्यूब चैनल गी जरूर सब्स्क्राइब करना और बैल आइकन दा बटन जेह्ड़ा ऐ, उसी बी जरूर दबाना, ताकि हर नोटिफिकेशन टाइमली तुंʼदे तक पुज्जी जा। ते सुमित खजूरिया साहब ने एह् यूट्यूब चैनल जेह्ड़ा ऐ, ओह्दा लिंक जेह्ड़ा ऐ, ओह् सेंड कीते दा ऐ। ते मैं सारें गी आखगा सब्स्क्राइब करना। मता-मता स्वागत ऐ सुमित खजूरिया साहब जी दा। वंश बख्शी साहब लिखा करदे न, "जय श्री राम, जय डुग्गर, जय मां डोगरी।" तुंʼदा स्वागत करा करदे न, मैं मता-मता स्वागत करना। के खजूरिया साहब लिखा करदे न, समाज सेवक, तुंʼदा केह् आखदे, इक बेहतरीन कमेंट दे कन्नै ओह् लिखा करदे न, "कभी हमारे गांव में भी आओ।" ते लिखा, इक बेहतरीन आह्वान तुसें गी कीता ऐ उʼनें कि ग्रां दे बिच आइयै, ग्रां दे बिच बी बड़ियां सारियां दिक्कतां न, जरूर उंʼदा बी निपटारा तुस करेओ। मैं बिल्कुल आखना कि मैं हमेशा लोकें आस्तै अवेलेबल ऐ। कुसै कोल अगर मेरा नंबर नेईं ऐ ते फेसबुक प्रोफाइल उप्पर अवेलेबल ऐ, फिर बी नेईं ऐ कुसै कोल, ते मैं थुआढ़े चैनल दे माध्यम राहें लोकें अपना नंबर जरूर करगा कि 9018580057, एह् मेरा नंबर ऐ, व्हाट्सएप पर बी इʼयै ऐ। इʼयां बी तुस अगर इन केस मैं थुआढ़ा फोन नेईं चुक्की सकां ते मैं इक रिक्वेस्ट करगा कि तुसें कॉल बैक जरूर आग, बट केई बारी केह् होंदा कि कॉल नेईं होई सकदी, केई बारी होई सकदा मैं लेट आवर्स होआ, फिर अच्छा नेईं लगदा। ते तुस इक मैसेज ड्रॉप करी देना, जां टीम उधमपुर जेह्ड़ा साढ़ा सोशल मीडिया पेज ऐ, ओह्दे उप्पर तुस मैसेज ड्रॉप करी सकदे ओ अपना जो बी ऐ। तुसें कॉल जरूर आग मेरी तरफा, और मैं गारंटी दिन्ना कि विदिन 2 आवर्स, 2 आवर्स बहुत ज़्यादा होंदा। मैं ते कोशिश करना कि जेह्ड़ा कोई मैसेज आए दा, जिसलै मैं पढ़ां ते उस्सै बेल्लै गै रिवर्ट करी ओड़ना। और मैं एह् निं आखी सकदा कि मेरे कोल कोई सुपरनैचुरल पावर, ना कोई सुपरनैचुरल पावर ऐ, ना कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पावर ऐ, ना कोई पॉलिटिकल पावर ऐ कि मैं खड़ोगा, मैं थुआढ़े कन्नै खड़ोगा जरूर। और अज्ज तक ऐसा लोकें दा प्यार ऐ, आशीर्वाद उप्पर आह्ले दा ऐ कि कोई बी असें जेह्ड़ी चीज पकड़ी होग, ओह् खाल्ली हत्थ निं आए। उʼनें लोकें दा कम्म, कोई बी किसे टाइप दी समस्या होग, असें कोशिश कीती कि ओह् सॉल्व होई जाए, और होइयां बी हैन। और क्या बात। बस। अशव साहब, इक बेहतरीन समाज सेवक गी गै आह्वान मिलदा ऐ। उंदी सोच गी सलूट करदे होई लोक आखदे न कि हर इक तबके तक दा तुंदी शैली जेह्ड़ी ऐ, ओह् इक बेहतरीन कर्तव्य नभा, ते एह्दे लेई अस सारें दा स्वागत करने आं। संतोष कुमारी जी, अज्ज कौन नहीं जानदा, उधमपुर दे बिच इक ऐसी समाज सेविका, देविका, जेह्ड़ी कि सारें दी आराध्य ऐ, मां देविका। उधमपुर दे बिच उस देविका दी हत्थी सफाई जेह्ड़ी ऐ, एह् देवी करा करदी ऐ। संतोष कुमारी लिखा करदी ऐ, "संदीप सर जी, जय माता दी, जय माता दी। अज्ज दे आए दे मेहमान गी बड़ा-बड़ा स्वागत मेरी तरफ दा, उʼनेंगी जय माता दी।" ते मैं संतोष कुमारी जी दा मता-मता स्वागत, मता-मता सत्कार करना। केवल शर्मा साहब लिखा करदे, "जय श्री राम जी", तुंदा मता-मता स्वागत ऐ। राकेश प्रधान साहब, साढ़ी पंचायत जेबे दे सरपंच, और पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे इक बड़े बड्डे मजबूत सपोर्टर न। इक सनेहा कार्यक्रम इंदी बदौलत गै अज्ज पूरे डुग्गर प्रदेश दे विच पुज्जा करदा ऐ। लिखा करदे न, "वेल्कम ब्रदर, पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर बेबाक आवाज, बेखौफ आवाज दा बहुत-बहुत स्वागत ऐ।" तुंदा स्वागत करा करदे न राकेश प्रधान साहब, मता-मता स्वागत ऐ। थैंक यू राकेश जी। संजय कुमार साहब लिखा करदे न, "ग्रेट पर्सन अशव सिंह जी।" अंकित सैनसन साहब, उधमपुर दे इक बड़े बड्डे समाज सेवक, और पिछले दिनें इʼनें भी अपने जीवन दा संघर्ष, परिश्रम जेह्ड़ा ऐ, सारे दर्शकें कन्नै सांझा कीता, लिखा करदे न, "ग्रेट भाई अशव सिंह जी, तुंदा मता-मता स्वागत ऐ।" ते मैं मता-मता स्वागत करना। अंकुश शर्मा साहब लिखा करदे न, "प्राउड ऑफ यू, ग्रेट।" तुंदा स्वागत करा करदे न अंकुश शर्मा साहब। गणेश पंडित साहब लिखा करदे न, "जय श्री राम।" शालू शर्मा साहब, "जय श्री राम।" पंडित साहिल रैना शास्त्री साहब "जय श्री राम" लिखा करदे न। विपिन दुबे साहब लिखा करदे न, "अशव सिंह जी, most honest and true social worker", तुंदा स्वागत करा करदे न, मता-मता स्वागत ऐ। ओह्दे कन्नै गै रामपाल शर्मा साहब तुंदा स्वागत करा करदे न। विजय कुमार मनहास साहब, विजय कुमार मनहास साहब दी मैं गल्ल करां ते पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी, अज्ज ऐसे गै ओह् दर्शक न, ओह् सपोर्टर न जिंदी बदौलत पूरे डुग्गर प्रदेश दे विच सार्थक होआ करदा ऐ इक सनेहा भेजने दे कि आई दी शख्सियत दा सनेहा जेह्ड़ा ऐ ओह् घर-घर पुज्जै। और उंदे विच बड़ा बड्डा कर्तव्य विजय कुमार मनहास साहब, मेरे बड्डे भ्रा, बजा करदे न। उधमपुर दे बड़े बड्डे समाज सेवक न। और तुस ते जानदे हो कि साढ़े उधमपुर दे एक्स एमएलए स्वर्गीय श्री बालक राम जी, उंदे सपुत्र न। लिखा करदे न, "संदीप जी, मेरी तरफ दा अज्ज दे मेहमान मेरे छोटे भ्रा अशव सिंह जी गी और तुसें गी मेरा नमस्कार। संदीप जी, अज्ज मैं प्रोग्राम शुरू होने दा इंतजार करा करदा हा। अशव जी गी जरूर सुनना ऐ, बेबाक गल्ल रखदे न। अशव जी ऐसे मुद्दे लोकें दे सामने लेइयै औंदे न।" बड़ा बड्डा, केह् आखदे, कमेंट लिखे दा और आखा करदे न कि मैं दिलै कोला इʼनेंगी सपोर्ट करना, इंʼदे जज्बे गी सपोर्ट करना। क्या बेखौफ इक आवाज जेह्ड़ी ऐ उधमपुर दे विच चुकदे न अशव सिंह होर। एह् मेरे बड्डे भ्रा विजय कुमार मनहास साहब इक बड़ा बड्डा कमेंट करा करदे। मैं बड़ा-बड़ा स्वागत, बड़ा-बड़ा सत्कार करना विजय कुमार मनहास साहब दा, इक बेहतरीन कमेंट दे कन्नै तुसें स्वागत कीता ऐ। एह्दे कन्नै गै सतपाल शर्मा साहब "जय श्री राम" लिखा करदे न, गणेश पंडित साहब कमेंट करा करदे न, वीरेंद्र कुमार साहब, मते सारे कमेंट आए दे न। अमन शर्मा साहब जेह्ड़े न ओह् उधमपुर दे इक समाज सेवक और तुंʼदे आह्ला लेखा गै जोशीले नौजवान, लिखा करदे न। अशव सिंह जी, समाज के जरूरतमंद लोगों के लिए हमेशा अपनी आवाज बुलंद की है और बहुत सारे मुद्दों पर एक साथ होकर लड़ते हैं। कभी-कभी इनकी निडरता हमारे लिए प्रेरणा का काम करती है। बेहतरीन कमेंट दे कन्नै अमन शर्मा साहब भी तुंदा स्वागत करा करदे। बड़े सारे कमेंट आए दे न। मैं सनां कि कमेंट दा सिलसिला लगातार चला करदा। अगर मैं कमेंट मैं सारे लोग को एक अपील करगा कि हां, साथ चलना है तो तलवार उठा मेरी तरह, मुझसे बुजदिल की हिमायत नहीं की जाएगी। क्या बात है, बेहतरीन। तो मैं चाहना कि सारे बंदे ना, एटलीस्ट जिस दिन 500 बंदा किट्ठा होई जाना सर, क्या बात। मैं गारंटी देना, इस समाज, अस पूरे स्टेट गी बदलने दा हुनर रखने। मगर असें इक्कै चीज के इक लक्ष्य होंदा ना आदमी दा, फिर ओल्लै मुश्किलां आंदियां, चार लोग बुराइयां करन, सारा कुछ करन, मगर साढ़ा जेह्ड़ा मकसद ऐ ना, जेह्ड़ा असें अपना लक्ष्य तय कीते दा, असें ओह्दे उप्पर नजर रक्खनी, ना कि इंʼदे लोकें कन्नै उलझना, क्योंकि अस इंʼदे कन्नै उलझदे रौह्गे, अपने विरोधियें कन्नै, ते अस अग्गें निं बधी सकदे। जी। ते मेरा इक मोटिव ऐ कि जेह्ड़े बी लोक हैन, जेह्ड़े समाज गी बदलना चांह्दे न, असें सारें गी इक मंच उप्पर आना पौना। क्या बात है। और जिसलै में निं, में उंʼदे नेहा बनना चाह्न्नां, में कुछ निं ऐ। में आखना, में उंʼदे जिस दिन बनी गेआ ते ओह् अपने नेह् 500 होर खड़े करियै अस सारे मिलियै ना जरूर सिस्टम गी बदलगे। अज्ज सिस्टम इन्ना ज्यादा करप्ट होई चुके दा। संदीप जी, में तुसें बड़ी कैलकुलेटिव चीज दस्सना, बड़ी क्लियर कट। साढ़ी स्टेट दा बजट 1,12,680 करोड़ दा हा साल दा, जेह्ड़ा मार्च टू मार्च खत्म होई गेआ हून। जेह्ड़ा 1,12,680 करोड़ च 30% करप्शन ऐ, मिनिमम, मिनिमम 30% करप्शन ऐ। ओह् 36,000 करोड़ रपेआ बनी गेआ। ओह्दे बाद 200 करोड़ दी इलीगल माइनिंग जेह्ड़ी ऐ इक डिस्ट्रिक्ट दे बिच होआ दी, 20 डिस्ट्रिक्ट न साढ़ी स्टेट दे। एह् मेरा डाटा निं ऐ, गौरमेंट आपूं बनदा जी। 40,000 करोड़ रपेआ जेह्ड़ा हर साल जेह्ड़ा इʼयां अग्गें पिच्छें करप्शन च जा दा। ओह्दे बिच जिन्ने डेली वेजर हैन ना साढ़े, अगर सारें गी अस परमानेंट करी देचै, साढ़ा खिच्चियै 9-10 ज्हार करोड़ रपेआ लगदा, 40,000 करोड़ च। नारायणा हॉस्पिटल दी लागत किन्नी ऐ? 300 करोड़। 20 डिस्ट्रिक्ट च बनाने होन, 6,000 करोड़, ओह्दे च ओह् बी बनी जंदे। जिन्ने सरकारी स्कूल हैन, सारे दे सारे, सारे स्मार्ट क्लासेस कन्नै कनैक्ट होई सकदे। ओह्दे बाद जिन्नी होर निक्की मुट्टी समस्या हैन, पानी दी, बिजली दी, सब खत्म होई सकदी। मगर आखने दा मतलब एह् ऐ कि ओह् पैसा जा दा कुत्थै? और किʼयां, अज्ज बी ते दिक्खो, अज्ज कल दी न्यूज चला दी, 10 लक्ख रपेआ रिश्वत लैंदे होई हार्टिकल्चर दा इक एम्प्लॉय जेह्ड़ा पकड़ोआ। साढ़ी मुहिम गै इʼयै कि समाज च जेह्ड़ा गैप ऐ ना, इसी खत्म करना। सरकार दी अगर कोई स्कीम आंदी, ओह् आम लोकें तगर की निं पुजदी? अज्ज हर डिपार्टमेंट तुस जित्थै चली जाओ, जिस बंदे दी कोई अप्रोच निं ऐ ना, उसी इन्नी ज्यादा प्रॉब्लम होंदी, ओह् लास्ट च दुखी होइयै ओह् काकल गै फाड़ियै सुट्टी ओड़दा। ओह् आखदा, "यार, इन्ना मिगी पैसे थ्होने निं हैन, जिन्ना में गड्डियें च चली चली अपनी जुत्तियां त्रोड़ी ओड़ियां, ते ओह्दे बाद जिन्ना में कराया खर्च ओड़ेआ, ओह्दे बाद मिगी थ्होना केह् इत्थुआं? कक्ख निं।" ओह् लास्ट दुखी होई जंदा। हून होंदा केह्, कोई बी दफ्तर जागे, में सनाना तुसें कि इक बड़ी सिंपल जी एग्जांपल। में लाइसेंस बनाना हा, ड्राइविंग लाइसेंस, 2020 च गल्ल मेरा उद्धर, में गेआ, लर्नर दा पेपर होंदा उत्थै इक। उत्थै जेह्ड़ा हून ओह् स्टाफ सारा चेंज होई गेदा। में कंप्यूटर पर बैठा, मिगी हत्थ निं लान दित्ता ते इन्ने चिर पुछदे पुछदे, टाइमर चलदा, विदिन सेकंड्स तुसें क्वेश्चन आंसर करना होंदा, नेईं होऐ ते स्किप होई जंदा। ते मेरा लर्नर दा पेपर फेल होई गेआ। क्या बात। मिगी लग्गेआ कि यार, मैं इन्ना नलायक ऐ कि ड्राइविंग लर्नर टैस्ट दा पेपर नहीं देई सकदा। It was due to corruption कि आम आदमी उत्थै पुज्जी नहीं सकदा। उस बंदे गी उʼनें हत्थ नहीं लान देना इन्ने टाइम, फिर ओह् मजबूर होइयै आदमी कोई मिडल मैन हायर करदा, उसी रपेआ 1000 दिंदा ते फिर ओह्दा लर्नर बनदा। असें फाइट कीती उस चीज आस्तै। अज्ज दी डेट च 1500 रपेऽ दा लाइसेंस बना दा होग। जी, बिल्कुल सच्ची, बिल्कुल सच्ची। असें कैमरे इंस्टॉल होए। जी। मेरे उप्पर गोलियां तक चलाने दी कोशिश कीती गई। एह् बड़ा बड्डा रैकेट है। हून होंदा केह् है कि इक ऑनलाइन, गौरमेंट आखदी कि ऑनलाइन सिस्टम है, तुस एप्लीकेशन लाओ ऑनलाइन लाइसेंस रिन्यू कराने दी, जिन्ने चिर तक तुस उत्थै दफ्तर नहीं जागे, ओह् अपडेट नहीं होंदा। जी। एह् इक डिपार्टमेंट दी गल्ल नहीं है। अज्ज रेवेन्यू दी तरफ जाओ, ऑनलाइन सिस्टम होए दा जी, फर्द कट्टना, कुसै गरदौरी नकल चाहिदी, ऑनलाइन होए दा। तुस एप्लीकेशन, आम बंदे गी पैह्ली गल्ल ते पता नहीं होंदा कि ऑनलाइन करना किʼयां। चलो, कुसै साइबर कैफे जाग, उत्थुआं ओह् कराग, ओह्दे बाद फिर उन्नै पटवारी दे पिच्छे फिरना पौंदा। जी। पटवारी आखदा, "अज्ज मेरे कोल टाइम नहीं है, अज्ज मिगी मीटिंग सद्दे दा, अज्ज मिगी फलानी जगह।" यार, मीटिंग कोह्दे आस्तै? You all are appointed to support the people. थुआढ़ी सारें दी जेह्ड़ी नौकरी जेह्ड़ी लग्गी दी, केह्दे आस्तै लग्गी दी? कि तुस लोकें दी मदद करो, लोकें गी परेशानी निं होऐ। मगर तुस मीटिंगां कोह्दे आस्तै करा दे? जे लोक परेशान होआ दे, थुआढ़ी मीटिंगें दा असें केह् लैना? जेल्लै पुच्छो तसीलदार साहब हैन जी, मीटिंग बैठे दे, 11 बजे तक तसीलदार, नायब तसीलदार ऑफिस नहीं होंदा। उसी इक, मतलब, सारे कागजी च गै अगर सिस्टम चलना ते फिर लोक कुत्थै जान? जां ते इक बम्ब सुट्टो उत्थै स्टेट उप्पर, सुट्टी ओड़ो सारा, लोकें गी खत्म करो, ते फिर समस्या तां गै हल होनी ऐ। लोक बेचारे दफ्तरें च चक्कर ला दे, पटवारी कदें ओह्की जगह गेदा, ओह्की जगह गेदा। हून ऐसे ऐसे कम्म लाए दे इʼनें गौरमेंट ने कि जेह्ड़ा उंʼदा एक्चुअल कम्म ऐ, ओह् करने दा उʼनेंगी टाइम गै नहीं। में नहीं आखदा एम्प्लॉय गलत ऐ, उसी ऐसे ऐसे कम्म च लाए दा कि उन्नै अपना कम्म पता नहीं कुसलै करदा, उसी बेचारे गी टाइम गै नहीं लगदा ऐ। हून टीचर न, बीएलओ दा कम्म ओह् करा दे, कोई जनगणना करानी होग टीचरें कोला करानी, वोटर लिस्ट अपडेट करानी ऐ टीचरें कोला करानी ऐ, कोई डीसी ऑफिस टीचर ब्हाले दा ऐ, कोई जैडईओ ऑफिस, सीईओ ऑफिस टीचर बठाए दे। उंʼदी जेह्ड़ी एक्चुअल प्लेस ऑफ पोस्टिंग ऐ, उत्थै कुछ होआ दा गै नहीं ऐ। ओह् टीचर नौकरी करने दा उसी टाइम नहीं ना देआ दे, सारा कुछ जो करना ओह् टीचर कोला करा दे। टीचर दा एक्चुअल कम्म जेह्दे आस्तै अपॉइंट कीते दा, ओह् ते करने दा उसी टाइम गै नहीं देआ दे। उसी कोई डाक लेइयै जाना, उसी टीचर जाए। यार, टीचर गी एक्चुअली अपॉइंट केह्दे आस्तै कीते दा? बच्चे गी पढ़ाने आस्तै। और जेल्लै ओह् बच्चे गी पढ़ाने दा उसी टाइम गै नहीं थ्होआ दा, ते फिर उसी रक्खने दा फायदा केह् ऐ? सरकार ने अगर अपनी सपोर्ट आस्तै अगर कोई सीईओ गी बंदा चाहिदा, ते होर अलग पोस्ट क्रिएट करै ना ओह्दे आस्तै, उस्सै कम्म आस्तै बंदा अपॉइंट करै। अज्ज प्राइवेट स्कूलें पर इंस्पैक्शन होआ दी, हर 3 साल या 2 साल बाद, वट्सोएवर रेगुलर जेह्ड़ा प्रोसेस ऐ, होंदी। क्या सरकारी स्कूलें दी इंस्पैक्शन होंदी? क्या उंʼदी परफार्मेंस ऐ जेह्ड़ी, ओह्दा चेक होंदा? ओह्दे उप्पर गल्ल की नहीं करदा कोई? अज्ज जेह्ड़े बड्डे बड्डे लेक्चरर, प्रोफेसर, गवर्नमेंट स्कूलें दे टीचर, अपने 50-50, 60-60 ज्हार रपेऽ मिनिमम सैलरी होनी, अपने स्कूल पढ़ाओ ना बच्चे गी। अगर थुआढ़े स्कूल दी क्वालिटी इन्नी अच्छी ऐ, ते अब तुस अपने बच्चें गी प्राइवेट स्कूल पढ़ा दे की? ओह्दे उप्पर कोई गल्ल करियै राजी नहीं ऐ। वैसे तां मेरी गल्लां बुरियां लगदियां, मिगी कोई फर्क नहीं पौंदा, मैं सच बोलने आह्ला आदमी, और मैं बोलां गै इस चीज ते, और मैं हमेशा बोलते रौह्ना कि अगर थुआढ़े अपने बच्चे सरकारी स्कूल नेईं तुस पढ़ाई सकदे, तुस दूए बच्चे पकड़ी पकड़ियै, जिसलै सैशन स्टार्ट होंदा, तुस घर घर जाइयै पकड़ी पकड़ियै स्कूल लेई जंदे, ओह् अपने आह्ला बी इक अद्धा पाओ ना अपने स्कूल। फिर तुसेंगी पता लग्गै कि एक्चुअली अस केह् करा ने। ठीक ऐ, तुस ड्यूटी करा दे, मैं थुआढ़ी काबलियत उप्पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं ला दा। थुआढ़ी कैपेसिटी जेह्ड़ी ऐ, तुस इक पूरे सिलेक्शन प्रोसेस दे थ्रू आए, थुआढ़े अंदर काबलियत आई, तां गै तुस टीचर बने। मगर उस ड्यूटी गी, अपने बच्चे बी उत्थै पढ़ाओ ना फिर। क्या बात है। अशव सिंह जी, समां जेह्ड़ा ऐ, इसलै 1 घैंटे तक्कर चली गेआ, क्योंकि समां किʼयां निकलेआ, कोई पता नहीं लग्गेआ। चर्चा जेह्ड़ी ऐ, ओह् साढ़ी बड़ी तौले गै जेह्ड़ी ऐ, इसलै समापन आह्ले पासै ही जा करदी ऐ, लेकिन किश सवाल जेह्ड़े न, ओह् बड़े जरूरी न, लाजमी न, जिंदे उप्पर आधारित साढ़ा जेह्ड़ा एह् कार्यक्रम होंदा ऐ। और मते सारे कमेंट्स बी जेह्ड़े न, ओह् आए दे न, लेकिन हून मैं सारें गी आखगा कि कमेंट्स पढ़ने दा समां नेईं ऐ। इक-इक कमेंट दा लिखियै जवाब जेह्ड़ा ऐ, ओह् सारें गी देई दित्ता जाग। अशव सिंह जी, एह् ते समाज सेवा दी गल्ल आई, हून गल्ल आई जंदी ऐ कार्यक्रम साढ़ा इक सनेहा दी, कि जेह्ड़े पर अस इसलै कम्म करा करने आं, ओह् ऐ मां बोली डोगरी। और जिन्नी असें चर्चा कीती, ओह् सारी दी सारी असें मां बोली डोगरी दे बिच कीती। लेकिन अशव सिंह जी, अज्ज अस एह् चीज दिक्खने आं कि मते सारे लोक जेह्के न, ओह् डोगरी थमां दा परहेज करा करदे। और खासकर असेंगी ते मान होना चाहिदा कि साढ़ा इस पावन धरती दे बिच जन्म होया, इस पावन धरती दे कण-कण दे अस कर्जदार ऐ। और खासकर मां बोली डोगरी ते साढ़ी पंछान ऐ। अगर अस अपने आप गी लोकें दे समक्ष दस्सना चाहने आं ते ओह् अस डोगरा दस्सने आं, लेकिन डोगरी असेंगी औंदी नेईं। और खास तौर दे उप्पर डोगरी अस अपने बच्चें गी बुलाने कोला बड़ा परहेज करा करने आं। पता नहीं ऐसी केह् गल्ल ऐ, केह् आखना चाहगे तुस? मैं ते यार डोगरी च आखदे ना, दिलै आह्ले भेत जेह्ड़ा माऊ कन्नै निं खोलदा, ओह् डोगरा गै केह् जेह्ड़ा डोगरी निं बोलदा। क्या बात है, क्या बात। ते एह् साढ़ी मां बोली ऐ, एह्दे पर असेंगी फख्र होना चाहिदा। अज्ज तुस कश्मीर दे अंदर जाओ ना, कुतै बी ऑफिस च, ओह् जेह्ड़ा जिन्ना मर्जी गजटेड अफसर हो, ओह् गल्ल कश्मीरी च करा करदे बंदे। जी बिल्कुल। तुस पंजाब च चली जाओ, ओह् पंजाबी च गल्ल, उʼनें फख्र मसूस होंदा कि अस पंजाबी ऐ। ते अस जेह्ड़े न अपने बच्चें गी ना, जागत कोई आखै कोई मैं गंढा लेई आया, चुक्कियै, मैं ऐसे निं दिक्खे। ओह् आखदे ना, "एह् केह् होंदा? प्याज बोलो, प्याज।" जी जी। यार, तुस अपनी भाशा उप्पर अगर तुस फख्र निं मसूस करा दे, मैं इक चीज आखी, जिस कौम दा इतिहास खत्म होई जंदा ना, ओह् कौम खत्म होई जंदी। और अज्ज ओह् स्टेज आई दी, अगर संदीप जी थुआढ़े जेह् चार बंदे निं ना होन, ते आने आह्ले 10 साल बाद इत्थै डोगरी जेह्ड़ी ऐ कताबें च गै रेही जानी कि कोई लैंग्वेज होंदी। ते मैं लोकें गी इक चीज आखगा कि तुस फख्र करो अपनी भाशा उप्पर कि अस डोगरे आं, अस डोगरी बोलने और अपने बच्चें गी सखाओ। बाकी हिंदी, इंग्लिश ते जिसलै ओह् स्कूल जाग, उʼनें आपूं सिक्खी जानी। ओह् टाइम बाउंड प्रोसेस ऐ, जिसलै ओह् स्कूल जंदा, उʼनें इंग्लिश बी सिक्खी लैनी, हिंदी बी सिक्खी लैनी, संस्कृत बी सिक्खी लैनी उʼनें, मगर जेह्ड़ी डोगरी ऐ ना, एह् असें आपे गै सखानी ऐ। उंʼदे कन्नै डोगरी च गल्लबात करो, उʼनेंगी सखाओ। क्योंकि एह् साढ़ी पैह्ली जेह्ड़ी बोली ऐ, मां बोली जेह्ड़ी ना, एह्दे च असें बड़ा इक मिठास ऐ एह्दे च। ओह् मिठास जेह्ड़ी ऐ, अपने बच्चें गी अनुभव कराओ, ताकि जेह्ड़ा आने आह्ली जनरेशन ऐ, एह् डोगरी जेह्ड़ी लुप्त होने पर आई दी, उसी असें मिटन निं देना ऐ। और आने आह्ली जेह्ड़ी कोई पीढ़ी च दʼऊं बंदे समझदार निकलङन, उʼनें सवाल पुच्छना कि जिसलै एह् कारवां लुट्टेआ जा दा ते तुस केह् करा दे बुड्ढे साढ़े? क्या बात है, क्या बात है। और उʼनेंगी एह् सवाल चुक्कने दा मौका निं देओ। अपने बच्चें गी सखाओ ताकि ओह् बी आने, और उʼनेंगी बी एह् आखो कि आने आह्ली जनरेशन गी बी असें सखानी ऐ डोगरी, ताकि आने आह्ले टाइम च एह् सवाल निं पुट होऐ साढ़े उप्पर कि असें केह् कीता अपनी मां बोली आस्तै। क्या बात। अशव सिंह जी। और मैं सारे ही जिन्ने मेरे फैन फॉलोअर्स न, उʼनेंगी इक रिक्वेस्ट करगा कि पेज जेह्ड़ा मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी, इसी जरूर सब्स्क्राइब करो और इंʼदा यूट्यूब चैनल ऐ जेह्ड़ा, उसी बी सब्स्क्राइब करो, ताकि एह् जेह्ड़े लोक न, एह् थुआढ़े कोला कोई पैसे निं मंगा दे हैन, ना गै थुआढ़े कोला कोई डोनेशन लैने आंदे न। एह् निस्वार्थ अगर इस अपनी मदर टंग, मां बोली आस्तै कम्म करा दे न, ते इंʼदे लोकें दा इʼयै हौसला अफजाई ऐ कि तुस इंʼदे पेज गी फॉलो करो और उसी शेयर करो ज़्यादा कोला ज़्यादा, और इंʼदे यूट्यूब चैनल गी बी शेयर करो, ताकि इʼनेंगी जेह्ड़ा सपोर्ट और हौसला जेह्ड़ा मिलदा रʼवै, कीजे एह् नेही शख्सियत बार-बार निं आंदी ऐ। और बार-बार कोई, इन्नी दुनिया इस उधमपुर बिच, जम्मू च, मतलब इस डोगरा प्रदेश च सारे क्या इन्ने टाइम देई पा दे? नेईं देआ दे। अगर एह् देआ दे ना, ते एह् इंʼदे, साढ़ा बी कोई फर्ज बनदा इंʼदे प्रति, उसी असें निभाना। क्या बात है अशव सिंह जी, और तुसें डोगरी दी गल्ल कीती है ना, जेल्लै तुसें डोगरी दी गल्ल कीती, तुसें आखेआ कि इतिहास दे बिच एह् जवाब देना पौना असेंगी कि हां भाई, कि जिसलै एह् आह्ली जेह्ड़ी गंढ ही, इसी लुट्टेआ जा करदा हा ते अस की सुत्ते दे हे, अस की ओह्दे, बिल्कुल सर। निगरानी नहीं करी सके, ओह्दी राखी नहीं करी सके। और तुसें आखेआ कि डोगरी जेह्ड़ी ऐ, डोगरी गी अस अग्गें बधा करने आं। मैं तुसेंगी अपनी गल्ल सनां ना, एह् सारे लोकें गी समझने आह्ली गल्ल ऐ कि डोगरी दी बदौलत गै ते मेरी पहचान ऐ। डोगरी दी बदौलत मेरी पहचान ऐ। ते बड़े सारे लोक आखदे न कि अस डोगरी गी प्रमोट करा करने आं। अरे, मैं केह् डोगरी गी प्रमोट करना ऐ? मिगी कौन जानदा हा? मिगी कौन पहचानदा हा? ऐसियां शख्सियतां। अज्ज 106में भाग करा करदा ऐ पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी। ते संदीप गी कौन जानदा हा? अज्ज संदीप दी पहचान बनी ऐ मेरी मां डोगरी दी बदौलत। इस डोगरी ने जेह्ड़ा ऐ घर-घर इक सनेहा पजाया कि संदीप पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे उप्पर बेहियै अज्ज 106में इक समाज सेवक दे कन्नै गल्ल करा करदा ऐ। ते मित्रो, मैं केह् डोगरी गी पजाना हा, मैं केह् डोगरी गी प्रोजेक्ट करना हा। अज्ज मां बोली डोगरी दा जिस दिन दा मैं परचम पकड़े दा ऐ, मां बोली डोगरी दा नां लेइयै चले दा ऐ, घर-घर मां बोली डोगरी ने मेरी इक पहचान बनाई ऐ। मिगी अगर निक्की जेही प्रसिद्धि अगर कोई मिली ऐ, ओह् मेरी मां बोली डोगरी दी बदौलत मिली ऐ। और आखना इक बड़ा बड्डा मजबूत सनेहा जेह्ड़ा तुंʼदे तगर पजाया कि अपने बच्चें गी डोगरी जेह्ड़ी ऐ, ओह् जरूर सखाओ। बड़ी लाजमी ऐ डोगरी साढ़े बच्चें दे लेई। अपने बच्चें दा लक्ष्य जेह्ड़ा ऐ, ओह् डोगरी दे कन्नै साधो। इक बेहतरीन प्रसिद्धि जेह्ड़ी ऐ, तुंʼदे बच्चें गी मिलग। ऐसा ही कामना जेह्ड़ी ऐ, पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी करदा ऐ। बड़ा गै मजबूत तुसें सनेहा दित्ता ऐ, एह्दे लेई अस तुंʼदे बड़े-बड़े कर्जदार आं। और हून इसलै समां जेह्ड़ा इजाजत नहीं देआ करदा, इक घैंटे, 1 मिनट जेह्ड़ा ऐ घट्ट ऐ इसलै कार्यक्रम खत्म करने गी। जंदे-जंदे इक आखिरी सवाल तुंʼदे कन्नै, अशव सिंह जी। मन नहीं करा करदा कि अज्ज कार्यक्रम गी खत्म करचै, लेकिन समें दा जेह्ड़ा ऐ आदर करना, ओह् सफलता दी कुंजी ऐ। आखिरी सवाल इक सनेहा कार्यक्रम दा। अशव सिंह जी, पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी 105 भाग करी चुके दा, जेह्दे बिच डुग्गर प्रदेश दियां बक्ख-बक्ख हस्तियें दे कन्नै असें गल्ल कीती और उंʼदे जीवन दा संघर्ष जेह्ड़ा सांझा कीता। अज्ज 106में भाग दे बिच तुंʼदे कन्नै तुंʼदे बारे च जानने दा प्रयास कीता। बड़ा घट्ट जानी सकेआ ते बहुत कुछ जेह्ड़ा ऐ तुंʼदे अंदर ऐ। अस फ्ही परतियै कोशिश करगे कि इक दिन ऐसा गै कार्यक्रम फ्ही परतियै अस तुंʼदे कन्नै करचै और पूरे तरीके दे कन्नै इक समाज सेवा दा जज्बा जेह्ड़ा ऐ हर इक दे बिच जागै, ऐसी इक समाज सेवा दी परिभाशा तुस इत्थै रक्खो। ते आखिरी सवाल दे बिच अस पुच्छना चाह्न्ने आं कि पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी जेह्ड़ा एह् कम्म करा करदा ऐ, इक सनेहा, हून जंदे-जंदे तुसें गी कैसा लग्गेआ, साढ़ा एह् प्रयास कैसा लग्गेआ, साढ़ी एह् पैह्ल कैसी लग्गी? क्योंकि कोशिश ऐ मां बोली डोगरी दे चरणें दे बिच अपनी सेवा। अशव सिंह। संदीप जी, जेह्ड़ा तुस एह् प्रयास करा दे ना, में थुआढ़े जिन्ने बी कार्यक्रम हैन, मिगी लगदा कि 106 बिच्चा ज्यादा नहीं, में आखदा कोई 65 दे करीब कार्यक्रम जेह्ड़े में बिल्कुल टाइम कड्ढियै दिक्खे दे न पर्सनली। पर मेरी बड़ी इच्छा होंदी ही कि में इस प्लेटफार्म उप्पर जां, कीजे तुस जेह्ड़ा प्रयास करा दे ना, एह्दे आस्तै मेरे कोल शब्द गै नहीं हैन। क्या बात है। हून ऐ ना, में थुआढ़ा शुक्रिया अदा करा दा, शुक्रिया लफ्ज बड़ा निक्का हारा ऐ कि जेह्ड़े थुआढ़े एफर्ट्स न ना, एह् एड्डे बड्डे न। और साढ़े लोक, हून साढ़ी जिम्मेदारी, तुसें अपना जेह्ड़ा जिम्मेदारी ही भरपूर निभाई, हून जिम्मेदारी असें लोकें दी ऐ। असें अपना रोल निभाना, अपना जेह्ड़ी जिम्मेदारी ऐ असें पूरी करनी। इंʼदे पेज गी असें ज्यादा कोला ज्यादा प्रमोट करना। एह् एफर्ट्स लाई सकदे न, उसी, ओह्दे रिजल्ट जेह्ड़े न, ओह् इंʼदे हत्थ च नेईं हैन। ओह् रिजल्ट असें लोकें देने न कि अगर एह् बिल्कुल इक सेल्फलेस तरीके कन्नै अगर उसी चीज गी प्रमोट करा, अपना टाइम देआ दे उसी चीज गी। और इक बड़ा अच्छा प्लेटफार्म संदीप जी तुसें बनाए दा ऐ, में आखना कि मेरे कोल शब्द नहीं हैन एह्दे आस्तै। क्या बात। और बाकी दी जिम्मेदारी जेह्ड़ी ऐ हून साढ़ी ऐ, और में तुसें गी बिल्कुल श्योरिटी दिन्ना कि इत्थुआं जाने दे बाद तुसें किश ना किश, जिन्ने मेरे सपोर्टर हैन, सारे थुआढ़े पेज गी लाइक करङन, और जिन्ने लोक इसी कार्यक्रम गी दिक्खा दे न, तुस अपने जिन्ने थुआढ़े फ्रेंड सर्कल च लोक न, उंʼदे तक एह्, इंʼदे जेह्ड़े एफर्ट्स न, ओह् पजाओ, ताकि इʼनेंगी जेह्ड़े ना, होर ज्यादा मोटिवेशन और इंस्पिरेशन जेह्ड़ी ऐ, बेसिकली, ओह् मिलै। ओह् असें देनी ऐ, ओह् साढ़ी जिम्मेदारी ऐ। क्या बात है। और अशव सिंह जी, तुसें बड़ा मान बधाया ऐ पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दा, क्योंकि इस टीम दा तुस इक बड़ा मजबूत हिस्सा ओ। मैं सारे दर्शकें गी सनाना चाह्गा कि एह् शख्सियत पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी गी अज्ज दा सपोर्ट नहीं करा करदे, अज्ज दा सहयोग नहीं करा करदे। अज्ज बेहतरीन तरीके दे कन्नै इʼनें अपनी परिभाशा रक्खी ऐ, लेकिन पर्दे दे पिच्छे पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दा जेह्ड़ा मजबूत परचम ऐ, उसी इʼनें बड़ी मजबूती दे कन्नै पकड़े दा हा और बड़ा बड्डा सहयोग जेह्ड़ा हा, असेंगी मिला करदा हा। और मैं सारें गी आखगा कि इस्सै तरीके दे कन्नै तुस पेज दे कन्नै जुड़ियै पेज दा जेह्ड़ा ऐ, मनोबल बधांदे रवो। और यूट्यूब चैनल जेह्ड़ा मैं थुआढ़े कन्नै सांझा कीता ऐ, उस यूट्यूब चैनल दा मकसद ही गै इक ऐ कि डुग्गर प्रदेश दे ओह् समाज सेवक, ओह् मां बोली डोगरी दा जिʼनें परचम चुक्के दा ऐ, उʼनें लोकें दा संघर्ष जेह्ड़ा ऐ, यूट्यूब चैनल दे माध्यम दे कन्नै बी घर-घर पुज्जै। जेके डोगरा आर्टिस्ट प्रमोशन ग्रुप साढ़ा यूट्यूब चैनल ऐ, ओह् लिंक जेह्ड़ा ऐ, सुमित खजूरिया साहब ने जेह्ड़ा ऐ, ओह् सेंड कीते दा ऐ ग्रुप च। ते मैं आखगा कि सारे इʼनें सब्सक्राइब करेओ। ते हून इʼनें अक्खरें दे कन्नै गै अज्ज दे इस भाग 106 दे बिच सारे डोगरी प्रेमियें कोला दा लैने आं इजाजत। अगले भाग 107 दे बिच कोई होर शख्सियत, कोई होर हस्ती जिसने मां बोली डोगरी दी सेवा करियै जां डुग्गर प्रदेश दे बिच मजबूत, बेबाक, बेखौफ आवाज दे मालक अशव सिंह हुंदे आह्ला लेखा समाज सेवा देइयै अपना कर्तव्य नभा करदे होङन, उʼनेंगी पेज मेरी जान डोगरी, मेरी शान डोगरी दे मंच दे उप्पर लेई आओगे। उंʼदे जीवन दा संघर्ष, परिश्रम, मेहनत जेह्ड़ी ऐ, ओह् तुंʼदे कन्नै सांझी करगे। उसलै तगर मिगी संदीप खजूरिया गी और समाज सेवक अशव सिंह होरें गी देओ इजाजत। जय हिंद, जय डुग्गर, जय मां बोली डोगरी।